Йауапӏ, хайрыла хӏанйатӏ, хайрыла араса хӏашӏашвурысынгьи арасагьи бзипӏ ужвы. Ауыс хӏызлачважвуш абаза бызшва, Абхазия аученаква, Россия аученаква, сыздырума, арахьара акъральква йалугьи ауатгьи гӏацӏанакӏуата, Турция йауу, Европагьи представитель даъата хӏызлачважваз абызшва шхӏхчуш, абызшва шхӏырбайуш. Ауи зысхӏвауа ажвакӏта, ауысква рыхъазла хӏабызшва уалачважварныс йгьмайрам йахьчӏва, аполитика уалачважварныс йгьмайрам, ажваква шӏыц-шӏыц йхӏырбайарныс ахъазла ажва шӏыц гӏаныршара атахъыпӏ. Деловой язык абазинский, ауи хӏсахӏвитӏ, ауи йхӏхӏвахьапӏ. Араса цӏолата щтӏах ауысква, йшпархӏвауа, тшыт-тшыт йалухырныс ахъазла ажваква йырзынахалуата ауигьи йгьаъам, ауигьи йырбайара атахъыпӏ, йчпара атахъыпӏ. Йхӏчпуш, йхӏхуш щарда йнадзитӏ. Ауаса йахьчӏва хӏзайззаз, ауи ацӏыхъва хӏтагылтӏ, ауи хӏчпарныс джьамгӏаткӏ гӏану ацӏагылапӏ. Йахьчӏва йазыхӏазырта йгӏабаз зымгӏва йгьгӏанымхауата ауыс йацӏахӏыргылтӏ. Академия наукгьи, институтквагьи, абар хӏара йапхъахауата ауыс апхъата йгылу Сергей Умарович. Ауи апны хӏызлачважваз ауи акӏвпӏ зымгӏва рапхъа, ну, ауи гвы старса кӏьыдата хӏызлачважваз абхазкви щтӏи абазакви азаджв-азаджв йхӏвауа гӏадыруата, абхазква йыргӏвуа, ркнигаква хӏырзапхьауа, хӏара йгӏагӏвуа йзапхьауата, ауаса йчпа йауашма хӏва аученаква сакъ-сакъ гвыбзыгъата йазхъвыцырныс, йадынхалырныс, ауасагьи ауыс йацӏахӏыргылтӏ хӏайчважван. Ауи йгӏанакӏуа ауи акӏвпӏ, хӏара апны йгӏашвщтийыз аписьмо апны йшанула хӏа хӏгьацапшыхым, давно отошедшие друг от друга народы, существуют самостоятельно хӏва йжвгӏвитӏ. Ауи ауыла са сгьразым ауаса йыжвгӏвуа. Хӏа хӏбзазаща шцаз, уже сосед от соседа давно уже отошедший, отдельно живущий, значит, друг с другом не разговаривал, ауи обстановка шцаз. Агвла-ыбла майчважвахуа, абабара хӏымахымкӏва щтӏах ацӏагылра хӏымахымкӏва, ауи акӏвпӏ хӏуыс шцаз. Сара йшвтахъызтын мамуашва, йшвтахъызтын хӏышвхӏва, абхазкви хӏари хӏашвшвата щтӏах, абаза хӏва йхӏыхьызта щтӏах анылагьи арылагьи ауаса йызбитӏ. Ауаса хӏара вот мачӏ, ну, хӏтурыхла щтӏах хӏацӏагылара хӏмырбагъьауата, ауа зныкӏ хӏабачваква мачӏкӏ ауаса шизбитӏ, тӏакӏв йырчпушыз гӏадырльальата, ауа ацӏагылара хӏымамкӏва хӏазыхъарахазтын, ауи йгьгӏанакӏуам рыцӏагьи хӏхъарахарныс. Хӏара хӏашвшвапӏ, хӏара хӏабадырра атахъыпӏ, хӏара хӏаргванхарныс хӏтахъыпӏ. Са сара аджвы сйаргванхитӏ хӏва щтӏах скъвым ахьыз гьыдзуам, са сыхьыз гьыдзуам, са сыбызшва гьыдзуам. Кӏара хӏпсахта щта ауаса зымгӏвала хӏырпӏатӏаныс ауи ацӏыхъва хӏгьтагылуам. Хӏшаргванхуш псейспадза, гвыбзыгъата йшауаш абызшваква, азакӏ абызшва азакӏ йарбайауата, йабахӏмырфуата щтӏах азакӏ хӏарыдзуа, ани хӏарыдзуа ауаса йхӏымчпауата, абхаз абызшва йахьчӏва пшдзарата йалу тӏакӏв йамрыдзуата, йамрыхъвахъвауата хӏабызшва мачӏкӏ йгӏахӏрыпшдзауа йгӏалахӏцӏауа йшгӏадыруаш абхаз бызшва гвыбзыгъата. Хӏара хӏхӏвауагьи абхазква йалдыргауата пшдзата абызшваква йхӏырбайауата, ауаса йазыхӏрыргуаныс хӏтахъыпӏ, ауи хӏазхъвыцуа ацӏыхъва хӏтагылта щтӏах гвыбзыгъата хӏазыпшгӏуш йшхӏчпуш, йшхӏхуш. Ауаса зажвгьи закӏгьи псахуам, аджьамгӏат гвыбзыгъата хӏырмайчангьашуа, аджьамгӏат хӏырмцӏгӏауата зынгьи закӏгьи гьхӏчпушым. Хӏара лага-лага хӏва закӏгьи хӏгьалам. Джьамгӏат дукӏ хӏара абар хӏацӏагылпӏ, апхдзы хӏылата щтӏах хӏхъвыцра цӏолата хӏрымгӏвайсуаш, хӏыбызшва шбайахуш, хӏыбызшваква азаджв-азаджв йхӏвауаш алхӏыргуш. Ауи акӏвпӏта уыскӏ хӏаналагара асхъан щтӏах истерика хӏшвмыршауата, щтӏах гвыбзыгъата, ауыс шпацауа хӏва, ауи бзи гӏбитӏ хӏгӏаджвылкъьата щтӏах хӏаквцӏырырныс гваныхӏ гӏаджвылкъьата. Ауи хӏымчпауата гвыбзыгъата хӏайззата хӏайчважвауа, йачӏвыйа хӏызхъвыцуа, хӏхъвыцща шаъу, йачӏвыйа йыззыхӏырцуш, йшпайыжвбауа, ауи ацӏыхъва апны йачӏвыйа йгӏбауа хӏва, йшпайыжвбауа ауи ацӏыхъва, ауи апны хӏаннадзара асхъан хӏагвынгӏвыта ауагӏа йрахӏхӏвуаш ангӏадырра асхъан, ауагӏа хӏызлазцӏгӏуш азаман аннадзара асхъан, ауи агӏан хӏайчангьашпӏта, ауагӏа хӏрылалпӏта: ари жвбума, ари апш уыс хӏчпарныс гӏбитӏ, ари апш мгӏва хӏыквлырныс гӏбитӏ, ари абари йхӏызнахуш, ари акӏвпӏ ари хӏшгӏачпуш, йшпайыжвбауа? Афачӏв умрыхӏазырскӏва щтӏах агӏвычӏвгӏвыс зны ашыла гьурыфуам гьама, ачӏахъва хӏрыдзитӏ, уадыргӏвана ачӏахъва хъгӏвума швапшы, араса йхъгӏвузтын араса хӏфалуш, ари апш чӏахъва хӏва ауаса йхӏчпапӏ гьакӏвымма? Ауи закӏыпӏ, ауи акӏвпӏта щтӏах ари ауысква аполитика хӏва йаланашвырхӏвауата закӏгьи зынгьи. Ари зцӏыхъва хӏтагылу гвыбзыгъарапӏ, цкьарапӏ, бзирапӏ. Йхӏчпауа, йхӏхауа хӏалачважвуш апны йаннадзарыквын, закӏгьи гӏанхӏмыжьуата зымгӏва хӏрачважвуштӏ. Хӏызлачважвуш акъдзыра йанхӏаура асхъан, ашвъамбгъьан анхӏцӏара, ахӏы, ахагӏв араса йхӏбитӏ, ужвы арахьара круг, арахьара хӏызлачважвуш ауат хӏрылапӏ. Ауи амщтахь йанахьана хӏзачважвуш, ауаса хӏызлачважвуш хӏара-хӏара цӏыквдын хӏымдыруата щтӏах акъдзыра йацӏу, ймагӏны йзыхӏчпуш ауи хӏымдыркӏва джьара хӏгьцум. Ауи акӏвпӏта ари политизировать аппаратква швымчпан закӏгьи. Ужвы хъвыцрапӏ зцӏыхъва хӏтагылу, йшхӏчпуш, йшхӏгвыгъуш гвыбзыгъата. Ауи зымгӏва йрапхъауа акӏвпӏ. Абар йахьчӏва хӏацӏамгыларквын щтӏах, ащчваквакӏ хӏымапӏ, ащчва црикӏ хӏымапӏта щтӏах, ауат хӏгьырпшум, ауат анйасйапӏ, ауаса йгьауам ауаса. Ауат хӏа йхӏцрипӏ, хӏаргванызлара, хӏымгӏва щтӏах хӏхагӏв анакӏвызлакӏгьи дута, хӏымгӏва рыцӏа йхӏырдууата хӏаргванызлара атахъыпӏ. Хӏкъаум хӏхчарныс ахъазла, хӏара хӏэтнос хӏхчарныс ахъазла. Ауи закӏыпӏ. Йгӏвбахауа, араъа хӏахькӏьала хӏшӏнахаква рпныла жваби чпата, закӏыпӏ абазата, абхазта йбзазауа. Абхазиягьи йбзазауа йыжвдыритӏ йаннадзауа ауагӏа, хӏа хӏреспубликагьи йбзазауа, Россиягьи йбзазауа йыжвдыритӏ зарауа абазата. Анахьанакъральква рпны йтнагата щтӏах хӏащчваква, хӏахщчваква йбзазауа ауаъа щардадзапӏ. Араъа йамуасын алфавит хӏымапӏ, араъа йамуасын литература хӏымапӏ, хӏызпхьуш закӏы аъапӏ. Дукӏ хӏгьапхьум ауаса, хӏызпхьуш ауи апш йхӏзычпуштӏ. Арахьара хӏащчваква, хӏцриква анахьанакъральква йбзазауа ауат рпсып рызхъамгылуата щтӏах йырзынхауата йахьчӏва йцӏритӏ: Аллахӏ йхӏатыр, хӏыбызшва тӏакӏв швгӏахӏцхърагӏа. Хӏызлапхьуш хӏарфба, хӏызлапхьуш ани хӏтахъыпӏ, ари хӏтахъыпӏ, ахӏы. Абхазквагьи ауаса йахӏвитӏ. Абазаква. Йгьалысхуам ужвы абазаква, абхазгьи, хӏара абазаквагьи хӏалата ауи абазата йхӏпхьадзитӏ, гьакӏвымма? Ужвы йшпахӏчпуш? Ауаса тшалахӏхуа хӏалагарквын. Йахьчӏва Абхазия апны йалаган псайспаза учительква, преподавательква, мачӏкӏ йазырпхьаквуш арыпхьагӏвква цитӏ, псайспаза ауат дрыпхьитӏ. Хӏабазаква ауи апны ужвыгьи ацӏыхъва закӏ гьхӏыздырам: 300 тысяч, 400 тысяч, 500 тысяч ауагӏа рагӏвы бзазитӏ. Рахӏимат щауахвикӏвын жанала рыцӏа щардата йбзазитӏ ауи апны. Тшхӏрыдзуашма, мамкӏва бызшвакӏ хӏчпата зымгӏва йадхӏкӏылта тшхӏырдууашма? Хӏа хӏыщайдза хӏрыбагъьата йхӏырдурныс ахъала йхӏхакӏта щтӏах гвыбзыгъата хӏыбызшваква йзырбайуш йхӏымрыдзуата дасузлакӏгьи, ауаса ажвапӏта йахьчӏва ауаса йыншата йхӏымазарквын алфавит гвыбзыгъакӏ. Ауи уадыргӏвана Сергей Умарович подробно йхӏвуштӏ, ауат йшхӏчпуш, йхӏхуш агьиуаштӏ. Ауаса ауи хӏзычпата йызлапхьуш рахӏтзарквныз йахьчӏва, хӏаргьи гвыбзыгъата хӏырцхърагӏауа, хӏпреподавательква хӏщтиуа, абаза уагӏа йгӏацӏанакӏуа зымгӏва йшхӏзыхчауа йхӏхчушын. Ауи араъа хӏкӏартӏоф лацӏартагӏваца гьакӏвым хӏыззхъвыцуа, араъа хӏбзазарагӏваца, ауыла йбзазаква швабыж цӏолата хӏырзхъвыцитӏ. Хӏхъа хӏхчарныс ахъазла щтӏах тшагӏабжьара атахъыпӏ, араъагьи йхӏзыхчауа, уахь ауылагьи йхӏзыхчауа. Са сызрахӏагьи сзыргвышхвауа ауи акӏвпӏ ажвапӏта. Абар абаза кытта йаъу зымгӏва, абаза кытта йаъу зымгӏва дасузлакӏгьи йара мачӏкӏ датшата дчважвитӏ. Зара цӏуайа абаза алфавит хӏамищтара, литература хӏамищтара, зымгӏвадзугьи закӏыта хӏапхьитӏ. Ауаса дасузлакӏгьи йара йхабзала дбзазитӏ, йара йкыт шбзазауа. Йара йыбызшва шйыму йара, бар ажвапӏта, Нурхӏа зымгӏва рацкӏыс, Гвымлокт хӏахвпӏ, Старокувинск хӏахвпӏ. Зара литература хӏымазлакӏгьи, закӏы хӏымазлакӏгьи закӏгьи хӏгьапсахуашым. Хӏшчважвауа хӏчважвитӏ. Йхӏыму ахьапӏара щтӏах, йхӏыму акъдзыра зынгьи гьхӏрыдзуашым. Ауи хӏхчауата, хӏагвынгӏвуата, гвыбзыгъата щтӏах мшипхьадзара уыс хӏчпара атахъыпӏ, гвыбзыгъата йхӏрыцкьара атахъыпӏ. Абар йшвхӏвитӏ реликтовый язык. Ауадакӏв ауи шреликтовый бызшву щтӏах, ауадакӏв мшипхьадзара кытта хӏталуамцара, асабиква зхӏкӏкӏуа, агӏвнагӏваква хӏрачважвауа, ауи абар йахьчӏва йчпара атахъу зымгӏва йрапхъата. Хӏаза йгьалахӏырпӏатӏушым. Хӏаза йгьалахӏырпӏатӏушым, шваргьи шваъапӏ зымгӏвадзугьи, йшвыгӏвгӏагата закӏгьи гьхӏчпум. Ну, чтоб что-то на обсуждение выносить, зджьара ауадакӏв ауи шреликтовый бызшву щтӏах, ауадакӏв мшипхьадзара кытта хӏталуамцара, асабиква зхӏкӏкӏуа, агӏвнагӏваква хӏрачважвауа, ауи абар йахьчӏва йчпара атахъу зымгӏва йрапхъата. Хӏаза йгьалахӏырпӏатӏушым. Хӏаза йгьалахӏырпӏатӏушым, шваргьи шваъапӏ, зымгӏвадзугьи йшвыгӏвгӏагата закӏгьи гьхӏчпум. Ну, чтоб что-то на обсуждение выносить, зджьара хӏайчважвара, кӏара хӏчпарныс ахъазла йхӏрыхӏазырра атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта, швыззазцӏгӏуш датшагьи швазцӏгӏа, йыжвбауа, швзыршвауа, сыздырума, швгвы змыртынчуа швазцӏгӏа, швыздзыргӏвитӏ. Ауи йхӏраргванныс хӏтахъызтын, Муса Хабалевич, ахӏарыфбала хӏалагара атахъыпӏ. Дара рпынгьи, Апсны рпынгьи, хӏа хӏпынгьи, анылагьи хӏцата йапхъахауа акласс йзырпхьуш курскӏ хӏчпауа, аныла хӏа хӏпынгьи йара закӏы йтахӏыргылра атахъыпӏ ахӏарыфба апныла хӏалагата. Ажва мшваква сара сарыпхьатӏ, ахӏарыфбала йасрыпхьитӏ. Абазала йшвхӏвастӏ хӏва йгьсырхӏватӏ сапсыуазтын. Абазаквагьи ахӏарыфба йызрыпхьауа апсыуала йшвхӏвастӏ или ащхъарауа диалектла йшвхӏвастӏ хӏва йхӏымрыдзныс ацӏыхъва хӏтагылуазтын, аныла, арыла. Программата хӏхъвыцта, хӏазхъвыцта программа хӏчпата хӏтагылуаш йшхӏраргвануаш абызшва. Ауи особая программа зара атахъыпӏ. Хӏчӏвата шваргьи, аучительквагьи, аучёнаквагьи, апрофессорквагьи аргваныта йшхӏзаргванхуш хӏазхъвыцта программа хӏчпара атахъыпӏ. Ауи программа духуштӏ, йдухузтынгьи уара уаъапӏ. Угӏахӏцхърагӏапӏ, хӏабацуш, хӏабыгвгьи. Уаби йхӏыму, хӏа хӏаби уыму. Йшпубауа ауаса? Ари шва йжвдырума, тамам йбхӏвауа, дорожная карта полностью подробно расписанная, алфавит хӏчпата щтахь ауагӏа хӏрылалныс ауи апхъала цӏырхъата йхӏчпауа зымгӏвадзугьи. Хӏыззанарцуш шгӏадыруата, ашамгъьи анхӏцӏата, учёнаква йыздырквауа швызуа, узымгӏвадзугьи ауи акӏвпӏ. Араса хӏцарыквын йачӏв йаншуш, араса хӏцарыквын йачӏв йаншуш. Ауат зымгӏва бзита, гвыбзыгъата, этап, этап, этапта йанцӏрата хаб зымгӏвадзугьи. Ауи эксперимент, эксперимент можно в одном классе что-то экспериментировать. Ауагӏа ду анрылалуаш асхъан, ауагӏахъа, полностью согласие всех учёных, всех учителей и так далее, когда мы однозначно поймём, что это единственный правильный шаг, единственный правильный путь, только тогда мы начнём делать практические шаги. До этого нужно ответить на все вопросы очень подробно, очень детально. Что будет происходить в этом случае, что будет происходить в этом случае. До того, как мы вообще куда-то пойдём что-то менять, мы тысячу раз опробуем это на учёных, будем дискуссии, круглые столы делать, обсуждать, публиковать, референдумы делать, если нужно будет. Скорее всего, нужно будет. Поэтому, а вот как-то так вот с кондачка ничего никто не будет делать, это слишком серьёзный вопрос. Вы должны понимать, вот с одной стороны вы верите, да, там, допустим, вот мне верите, да, но всё равно вот такие вот глобальные сомнения. Мы не экспериментируем, особенно на такие вещи. Картоф гӏайуаш ма йгӏамиуаш адгьыл апны, ауи эксперимент хӏчпа йауаш, ауаса абызшва апны эксперимент закӏгьи хӏчпушым зынгьи. Хӏанхуштӏ гвыбзыгъата, хӏанхуштӏ, хӏгвынгӏвуаштӏ, хӏалаквайуштӏ. Ауаса ашамгъьи анхӏцӏата зымгӏвадзугьи, зымгӏва йалдыргауата, ахӏа, ари швабыж, ари зымгӏвадзугьи хӏтахъыпӏ хӏхӏвандзыкӏьа хӏадынхалуаштӏ. Ну, ауи хӏызлалагуш, это работа, это целая комплексная работа всех учёных и всех практиков. Муса Хабалевич, Ачӏваква Аминат сакӏвпӏ. Сара ари ауыс гӏаджвыквымщтара сыгьсхъазым, ари сгвакъвнарпыз Тараста угӏайгвылагӏвра йауашын. Йара асхъан алфавит йырпсахуаш, йацзакӏу алфавит рчпуштӏ рхӏватӏ. Хӏалфавит дупӏ, хӏбыжьква щардапӏ, ауат рчӏвы мачӏпӏ, ауат рпны абхазква рчӏвы тшазаргван хӏчпата йгӏанхӏырпшуштӏ хӏва ауи апш хабарква йтамамкӏва йгарныс йауашын, ауаса йара ауаса йгазтынгьи йгьсыздырам, ауи ауыс ауаса йангӏаджвыквыл зымгӏва ргвакъвнарпатӏ, гвакъвпра ду гӏарылалтӏ. Йырхӏваз ауи акӏвпӏ. Ауагӏахъа хӏызлаквугьи хӏрачважватӏ, хӏарыпхьагӏвквагьи, гвлазтынгьи датшазтынгьи йгӏадыруазгьи азцӏгӏара ахъаз араса хӏрыцӏгӏун йшпажвбауа ари араса йгӏаджвыквлырквнагьи рхӏван. Уара ухӏваща, ауаса конкретно йалкӏгӏата йгьхӏымхӏватӏ. Ауаса йангӏаджвыквыл асхъан заджв-заджвыкӏ щтагьи йымхӏватӏ йджьащахъву. Йырхӏваз ауи акӏвпӏ. Хӏдин датшапӏ, хӏхабзаква датшапӏ, хӏцӏасква датшапӏ, хӏалфавит, хӏыбызшва, грамматика совсем-то хӏара ауат йхӏайщчвапӏ, ауаса йхӏаргван, ауаса ауи апшта цӏолата хӏгьазакӏым рхӏватӏ. Йауа, рхӏватӏ, адгьахыщчи ачеркескви ралфавит, дари ралфавит йазакӏыта йгьрымчпатӏ, рхӏватӏ. Абауат рчӏви акъабардкви, Адыгея ракӏвта ачеркесква. Ауат ртарихъ тачӏвайа хӏара хӏтарихъ. Ауи апш азцӏгӏараквагьи гӏаншатӏ. Уацӏыхъван Сергей Умаровичгьи йасхӏватӏ, ауи апсахраква ангӏанша асхъан, ужвы хӏалачважватӏ, гӏвджьыкӏ ангӏагӏваз, йахъарыцӏта йангӏагӏваз, ужвы гӏвджьыкӏ гӏагӏвитӏ, хвыкӏ гӏагӏвитӏ йахӏахӏвта, уацӏыхъван щта, уацӏыхъван ауигьи атаралагьи йа урышв йа йангӏагӏваз псахра щарда гӏаншатӏ ауи амщтахь. Ауи хвыцкӏ анхӏпсах, зъара сквша йцайа ауи апсахра, ауи агӏвгӏвчва ршӏыйара, ркнигаквагьи гӏанхатӏ йпсахымкӏва щарда. Йхӏзыпсахыз апхьага заджвыква ракӏвпӏ. Зъара сквша йцара атахъыйа рхӏватӏ хӏадуней хӏыквызлушма ауи йпсахыз гӏбауа. Хӏызлачважвауа хӏбызшва, хӏабачва йхӏызгӏанрыжьыз хӏбызшва заджвыкӏ йазаргван хӏчпитӏ хӏва йхӏпсахра атахъи. Абауат зымгӏва ауат йанырхӏвуз асхъан, ауи алахтӏ йара закӏ рчпадзуз хӏназцӏгӏа гӏазцӏгӏан, ауи акӏвпӏ ауи йгӏазыцӏыз. Ауаса хӏара йхӏтахъымкӏва йдатшамкӏва йшауа, йшауа апшта, ауаса йатахъызтын хӏацхърагӏуштӏ. Ари хӏазыргӏвыз йауашызтын снашвыхӏвитӏ. Уара йшухӏвауа йхӏчпуштӏ хӏва ауаса швымхӏван. Хӏалата хӏацхъвыцырныс стахъыпӏ, хӏалата гвыбзыгъата хӏацынхарныс стахъыпӏ. Йжвгӏума йсхӏвауа? Ахӏа. Ауи асхъан арахь швгӏацӏыргӏвыс, хӏызлачважваз амагӏны швымдыруата ауагӏа шврылаххын швырцӏгӏитӏ. Ауагӏа дара гӏахӏцӏгӏун, хӏгьрымцӏгӏатӏ. Ари агазет ихъагьи гӏамихтӏ ауи агазет ауысгьи ажвазшва ауысгьи йызгӏакваз агангьи йазцӏгӏатӏ. Ну, ауи апш ауыс ужвакӏ йангӏахӏцӏгӏуа асхъан ауи апш цӏолата хӏгьалахӏчватӏ. Арахь швгӏацӏыргӏвыс, швтынчхама, адына ателефонква тшшвырышвтма, азуна йацӏыта швнагӏвгӏагӏвайа? Сгьызчважвум ауаса ауагӏа нагӏвгӏагӏва. Йжвгӏитӏ йама. Значит, несколько сот цветов белого, несколько сот цветов красного. Но каждый цвет, значит, излучает свою энергию, значит, или энергию ест, или энергию излучает и так далее. Даже в цветах, да? А язык, абызшва. Ауаъа, ну, если шваргӏвауа йасхӏвауа пару, ну, урышвла йсхӏвапӏ, то это настолько тонкая вещь, это настолько сложная, настолько тонкая вещь, что тут нельзя даже буквально там, я не знаю, там, на доли секунды там в чём-то там ошибаться. Мы должны находить совершенно, работать очень точно. Не зная, о чём мы говорим, вы спрашиваете людей, как вы думаете. Это большая ошибка. Не надо к народу бегать и мучить их там вопросами. Давайте работать с тем, чтобы вот у нас был результат, с тем, который можно обсуждать вообще. Ну как вот можно бедных людей там, я не знаю, там, стращать, там, говорить, что там, а у вас язык отнимут, а у вас туда-сюда. Но де-факто так получается. Страшные люди. Не, я специально импровизировать счпитӏ уже чуть-чуть, чтобы вот так. Нельзя такие вещи делать. Чтобы что-то вынести, ещё раз повторяю, гвыбзыгъата хӏагвнгӏвра атахъыпӏ, хӏара хӏайчважвара атахъыпӏ, мы можем спорить там, и обязательно будем спорить, там, доказывать, что нужно, как нужно, но всё равно это работа учёных, это работа практиков. Нужно чётко вот в этих кабинетах всё чётко отрабатывать, по-другому ничего невозможно. Работать, работать и работать. Вот. Что касается, значит, вот пример, вот привели хороший пример, очень хороший, одна, вот по поводу там адыгов, черкесов, что у них там вот, они же живут, вы привели как раз самый плохой пример, вот яркий, очень плохой пример. Народ разъединяется, не зная, они не могут читать, представляешь, один народ, они по-разному читают там книги, по-разному. Это ужасно, это катастрофа. Это как раз, знаете, вот как в истории нас что разделило? Разделили те же князья, которые каждый из них считал, что он гораздо умнее и будет делать всё так, как он считает нужным. Потому что мы не умеем разговаривать, мы не умеем договариваться, мы не умеем слушать и слышать друг друга. Вот у нас путь учиться этому, другого пути нету. А это очень тонкая вещь, это очень серьёзная штука. Поэтому, а вы здесь вот представьте, а зачем, вот мы живём так, а мы живём вот так, вот нам ничего не нужно. Откровенно скажу, да, что вот мы сегодня не ставим каких-то сиюминутных, сиюсекундных там выигрышей, там целей. Мы думаем о будущих поколениях. Вот в нашей жизни, вот я лахидуку сейчас в ауаса хӏара хӏазбзазауа уи шушма, гвас швымрабгъан, йхӏчпауа ауыс, хӏызлачважвауа гӏвышкӏара щтахь майрата, щта майрата йымгӏвысуаш ауыс акӏвпӏ уже хӏызцӏагылу. Хӏуагӏа нхарныс, йбзазарныс ахъазла, хӏара хӏбзазауа заман ауи акӏвым хӏара хӏыззхъвыцуа ужвы. Ауи акӏвпӏ щтахь ахъвыцра зхӏпсахуа, менталитет зхӏпсахуа, абар акытква уже общественный советква ахъхӏкӏьи йыззахӏчпауа, унагӏва йпхьадзагьи хӏнашылта, дасузлагьи йбзазаща хӏдырра атахъыпӏ. Агвыра, гвас швымрабгъан, рыцхӏа йымаз. Гвыбзыгъа даъазтын йымгӏва хӏырлашарныс хӏтахъыпӏ. Ауатква рцӏыхъва хӏтагылапӏ, хӏызну ауи акӏвпӏ, ауатква ззыхӏчпауа. Ауагӏа гвыбзыгъата йхъвыцуа йалагарныс, згӏвадарала, хъвыцщала, гвыбзыгъарала йбайахарныс акӏвпӏ йхӏтахъу. Хӏалата щтахь зынзаджвыкӏ закӏы хӏалнамхуата, хӏадызкӏылуаш ауыс акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу. Абызшва хӏалачважвауа йахьчӏва ачкӏвынчва ара йгӏазшӏысын, тӏакӏв срачважвун ауыла хӏашъуаква. Йшпахӏчпуш, асадикква рпны урышвла йчважвитӏ. Элементарно, вот абауат, вот майрадза, ужвы хӏалачважва хӏгылта щтахь хӏцата йхӏпсахуаштӏ. Амайрарала хӏалагапӏта баргвыра хӏазымгӏвыспӏ, ауи акӏвпӏта йахьчӏва майрата йхӏчпуш йчпапӏ. Сергей Умарович йдыритӏ, ученаква, ну, даргьи йарса, ну, щардачвата рыхъвда йыквысцӏауагьи, ауаса хӏалачважвауа забауыс, ауаса асабиква школква йцауа йызлацӏахӏыргылуаш, конкурс щарда шхӏчпуш, асабиква абызшва бзи йырбарныс ахъазла, ажва пшдзала рцӏауа, уарад пшдзала рцӏауа, ауатква хӏазхъвыцуаш агьиуаш, дасузлагьи хӏчпуш щарда йнадзитӏ. Тшадхӏкӏылпӏта абазинская интеллигенция щтахь гвыбзыгъата йахӏчпуш, ауаъара заман гьаъам, столько времени не бывает, рхӏвитӏ, щтахь в сутки, йахӏчпуш щарда йнадзитӏ. Хӏацӏагылырквын. И мшипхьадзара, мшипхьадзара, пу машалла, йахьчӏва абари ара гӏвыджь абызшва йацӏахӏыргылтӏ, ара ани хӏчӏвква йахьчӏва хӏчпуш хӏадгылпӏта ауи хӏрымгӏвыспӏ. Ара хӏызлачважвауа абызшва ауысгьи щтахь ауыгьи мшипхьадзара обсуждать хӏчпауамца, вот в формате вот, ну, ужвыгьи ауысква щардан, араса йгӏалагауа, Сергей Умарович, уже араса хӏара координационная вот рабочая группа йалахӏхыз швгьаймиззастӏ, гьама уысла? Йжвбума, хӏалачважварныс хӏгьаламгастӏ, швара уагӏа ргвы швырцӏхӏитӏ. Ауаса швгьчпан, задом наперёд не надо ходить. Йаума? Йсхӏваз всё же тамамта йсхӏвитӏ, ахӏарыфбала хӏалашыркӏвата йазхӏраргван, абхаз рчӏви хӏчӏви йаргваныта хӏарыф хӏшрычпата, хӏашрычпа хӏарыфбакӏ. Ауиб зцӏыхъва хӏтагылуа. Ахӏарыфба йапхъахауа класс, аныгьи арыгьи закӏыта йхӏымата хӏгӏанхарыквын, йгӏахӏдырдыруаштӏ йара. Ауи акӏвпӏ хӏызцуш, ауи ахӏарыфба хӏазынадзынскӏьара уыс щарда атахъыпӏ. Ауи ахӏарыфба хӏазцуш, ауи как конечный результат, но до этого нужно очень много дискуссий, очень много что надо обсуждать, чтобы до этого дойти. Ну вот, поподробносла йхӏвузтын, рабочая группа аналагарагӏан, зны, гӏван, хын йаначӏвахьарагӏан уже какая-то вот уже, какие-то уже будут вектора, какие-то стрелки, куда двигаемся, какими шагами мы будем это делать. Тогда будет предмет для обсуждения. Какими шагами мы подходим, вот хӏарыфба хӏшазымгӏвайсуаш амгӏва. Ауи хӏчпарыквын ала йхӏвузтын, йара ауи хӏазцуштӏ, в конце концов, как будем учить языку? Конечно, хӏарыфба хӏазцуштӏ цӏпахауата. Хӏарыфба хӏазцуштӏ, ауаса ауи хӏарыфба апныдза мгӏва ду амаркӏва гужики. Сара заджвыкӏ сымапӏ, Мусса Хабалевич. Саргьи йацхъахауа хъатачӏвара абаза бызшвала. Ари ачвакваз азамусдакгьи хӏаздырама, сабачкъвы мыгӏвра хӏыланацӏитӏ. Ауаса сызна уаздырума. Хӏащчва, тамам хӏащчва, ауаса йатахъыта йаъазтын, хӏбызшва анахчата йаъазтын, заджвгьи хӏгьапшагылуашт. Йхӏырбайуш, йхӏырбайуш. Ани хӏырбайуш хӏтагылазу. Ауаса са цӏгӏаракӏ сымапӏ. Дара абхазква сторона хьаныкъвала, ауи ахъабар рдыруама, швкӏала йгӏархъвыцуа ацама, йырдыруазтынгьи йшпарбу уыс? Алай, ужыгьи зны йатанашвасхӏвхуаш, швасшвымрабгъа. Аучёнаква абаза бызшвала цӏолата зцӏыхъва хӏтагылаз апрограмма йбахьама вообще, ауи агӏвыза программа, сохранение, развитие языка, истории, полевые работы. Программа жвбахьама? Рамазан. А мы не опубликовали ещё полностью программу? Нет, по языку, то, что было принято по языку и по полевым работам. Мы сдали только. Надо опубликовать. В интернете эта программа есть, мы её можем распечатать и передать всем. Значит, Рамазан, уадара хапшыз уже, джамагӏат. Интернет апны йтаб апрограмма. Адрес хӏвитаб, ауадан алай апёсни хӏапшуш. Йшвтахъызтын распечатать рчпапта йхӏвыртаб, уже хӏацахуа на рукописно. Мы распечатаем и всем. Йау, арахь швадзыргӏвыс. Ауи швызлатхаджьуаш, швызлачважвуш, швабыжь апсара аквхӏцӏата хӏаздынхалыз апрограмма 10 сквшала, хӏызлачважваз 10 сквша хӏчпуш. Уже более конкретно, более детально на ближайшие 3 года, значит, расписано. Швызлачважвуша адуней, швызлагвыргъьуш швгвы йаланазырхӏуша, швалачважва, швапхьа йрылажвга. Ауи акӏвпӏта, ауи круглый стол, ауи аучёнаква щардата шазхӏкӏытӏ гьама. Ауи хӏызлачважваз ауи акӏвпӏ изучить возможность унификации языка. Возможность унификации. Понимаете? Изучить возможность. До того, как изучить возможность, пройдёт, может быть, не один год. Гьама, Сергей Умарович? Ауи акӏвпӏта, ещё нет тут что обсуждать, а мы вот начинаем бояться уже. Перестаньте бояться. Йнахъа швадзашаз, йнахъа. Ауи акӏвпӏта, абхазская сторона учёные знают, о чём идёт речь. Те, которые прочитали, наверное, тоже там начали там суетиться, там раньше времени. Надо читать документы, швара гьакӏвым йзысхӏвауа. Надо читать документы внимательно, надо читать документы детально. Прежде чем куда-то бежать, там кричать «караул», надо вообще пообщаться, поговорить, позадавать друг другу вопросы. Как абхазская сторона может ответить что-либо, потому что мы ещё поработаем год-два, когда вынесем на обсуждение, а потом зададим вопрос, это будет публично, можно даже не у нас спросить. Это будет в интернете видно, кто какие вопросы задаёт, ну, какие ответы имеет. Поэтому на сегодняшний день мы изучаем возможность научно, глобально, подробно, детально будем изучать, что это будет, насколько это будет полезно для нас всех. Абхъазква рыхъазлагьи, хӏара хӏыхъазлагьи хӏахъ бетасфахи, ащагъи щтащагъи гьацапшым. Йгьацапшым, аныга бак адрес гьацапшым. Хӏара хӏыззыпшгӏауа хӏахӏ гьацапшым. Хӏызлацапшула хӏазыпшгӏауамца щта, хӏызлацапшула хӏазыпшгӏауамца, хӏшаргванхуш, хӏшагвынгӏвуаш, дасузлакӏгьи щта бзирата адуней йгӏану йыла. Абзира анщтӏыхӏхра асхъан, дасузлакӏгьи бзира айылхӏхуа хӏаницбзазара агӏан, апӏайрагьи щта адана кислота йшарыдзуа апш ауигьи йыдзхуаштӏ, гвымхарагьи гӏанымхауата. Ауи акӏвпӏ сызлачважвауа. Са сшхъвыцуа, йапхъахауата хӏалфавит ащата йара закӏы, йара ауасагьи кириллица. Йапхъахауата. Йара ауасагьи кириллица. Ага. Ауаъа йхӏыму бзипӏ. Азахъазлаула абар Европа хӏаъапны латиница дрысабапитӏ, ауаса дасу йпсапны ауи латиница йара йбжьы швкъвыра ацуа пштиршти. Хӏара ауи йхӏыму акириллица хӏбызшваква йрыквыргӏапсата йчпу алфавитква. Хӏара йхӏтахъымызтынгьи ауи сшхъазарала хъарата абзазара ахъазла хӏбызшваквагьи адакӏьыта тшауацӏырхуа йгӏамгӏвайсуан. Ауи абызшва хӏара уахьчӏва гьхӏзыпсахуам мшкӏыла, гӏвымшкӏыла. Йгьи хӏвума ауаса. Ауаъа апны абызшва йшпакӏву ухӏварыквын ауаъа кӏьыдата йбзазан, хӏаргьи кӏьыдата хӏбзазан, хӏашаныкъва щгӏаджвыквылижьтара ауи сквш 40 закӏы йнадназалуаз, йнадназалан, где-то лет 40. Ацкӏыс паса ауи апшта дукӏ аргванта хӏгьащтанынкъвузтӏ. Ауи акӏвхӏатырла ужвы Алыхӏ йбзирала апхьарта тшардацӏуата йабадыритӏ, агӏвгӏвчва тшардацӏуата йабадыритӏ, абызшваква азаква дгӏауаквырквын тшардацӏуата хӏабарбайитӏ. Хӏабаза литература апны щардала абхъаз ажвата, щарда абхъаз бызшва гӏахъыхта хӏыбызшвала алитература апны йатакӏта йаъапӏ, хӏыбызшва гӏахъыхта абхъаз бызшвала йатакӏта йаъапӏ. Ауаса абызшваква ауаса кӏьыдата ауаъа араъа щарда йынгӏамгӏвайсдзара кӏьыдата. Значит, алфавитквала уахьчӏва хӏалагарквын са гӏващаъара сызбитӏ. Йшпакӏву ухӏварыквын ауат рбыжьква ауат алфавит апны йгӏанауахв ужвы 62 ракӏвпӏ, 62 буквы. Хӏа хӏпны 72 йнадзитӏ. Ауаса йшаъугьи ауат рпынгьи гӏвба-гӏвба бжьы, хпа-хпа бжьы, хӏа хӏпынгьи ащарда гӏвба-гӏвба бжьы йгӏамгӏвайситӏ ауаъа апны. Ауи хӏатырла ауаъа, хӏпынгьи йыздынхалуаш аъапӏта. Ауи хӏатырла ари ауыс швабыж йбаргвыпӏ, са сшхъвыцуа хӏызлагӏалагарыз агӏвыбызшвагьи бзита йыздыруа аспециалистква рахӏазырала сгӏалагарын са. Ауасагьи дара рпны университет йдрыпхьитӏ аспециалистква абаза бызшва. Хӏара хӏпны абхъаз бызшва джьаргьи специалистква гьакӏвым. Са закӏыла схъатала йхъатаскӏытӏ абхъаз бызшва бзита йыздырта, ари зынла сызуазтын азабахла саламцазарквын сахъаз. Са схъвыцуала ауи абызшва рыпхьарала хӏгӏалагара атахъыпӏ. Арахьарыла йсзагӏва уазгвымраштуам. Арахьарыла атерминквала гӏауахвырквын, азакӏьыдаквала гӏауахвырквын, абари абаза литература бызшва тшауацӏнахрищти абхъаз бызшва литература тшауацӏнахри йызладынхалуаш анаука апны акӏвызтынгьи, журналистика акӏвызтынгьи, лексика акӏвызтынгьи анхара джвыквылхьатӏ, ауи рыцӏагьи тшауацӏнахуата йчпа йауаштӏ абызшваква, ауи урыс бызшвала йхӏымаква азаква, азаква абхъаз бызшвала йхӏырсабапуата. Йара урыс бызшвагьи гӏанхара азаква, ауаса абхъаз бызшви абаза бызшвала азаква рыцагылата. Ауи абызшва арбайаритӏ, нас агьартгьи синонимква щардаз. Ауи анхара джвыквылхьатӏ, ауи йгӏвбахауа нархъарата хӏацымгӏвайсра йауаштӏ ужвы. Ауи абари алфавит ауыс ахӏра хъазла ауи йзысхӏвауа. Са йгӏасгвынгӏвитӏ ауаса абжьква йаквымсуата йщардазара араъагьи ауаъагьи. Ауат йара хӏарыфла йщаквыртӏана датша бжьыкӏ гӏаныцӏуата, датша бжьыкӏ гӏаныцӏуа гьузычпушым. Ауи хӏатӏырла диалектква рпны хӏахвырквын, адиалектква азахъазла абхъаз ахӏарыфква, абыжьква йраргванызтын щхъарауа диалект апны. Ауаъа апны ауат ащхъарауа закван анхӏцӏауа абызшва дыргӏвчва йрынхарапӏ ауи ужвы. Ауи ащхъарауа диалект азакван анхӏцӏауазтын абхъаз алфавит гӏарысабапӏ йауаштӏ. Ауаъа апны хӏдиалектква абаза бызшва рыцӏа йраргванызтын, ауаъа апны диалектква рпны бжьквакӏ гӏарахвта, ауаъа апны йгӏадрысабапӏ йауаштӏ хӏалфавит йауата. Ауи уахьчӏвала абызшва дыргӏвчва йгӏадрысабапуш нхарапӏ, уахьчӏвала ауи атара хӏтагыла. Ауаса алфавит ауыс уызласыла, си уасхӏвитӏ, аспециалистква гӏазнахӏмыргылкӏва агӏвыбызшвагьи бзита йырдыруата, цкьата йрыламхалата, алитература бызшва бзита йырдыруата, анаука абызшваква зымгӏва цкьата йырзалыргата, ауи специалист хӏымамкӏва ари ауыс уахьчӏва йхъатахӏкӏитӏ хӏва 10 сквша цӏрыгьи, сквшы 20 цӏрыгьи йгьайтыпушым. Арахь арат ауысква, са схӏвауа абарбай, абызшва барбай, культурала рыцӏа хӏаргванхауата, хӏащтаныкъвара рыцӏа йбагъьахауата. Ужвы йымгӏвайсуа ауыс хӏрыбагъьапӏ амгӏвайсра. Ауаса апӏ схъвыцуа. Аллахӏ дузыразы. Ауи ажвакӏта английска бызшва апны ажвакӏ, 10 ажвакӏ, ну, смыслкӏ щтах 10 ажвакӏла йхӏва йауитӏ. Йаъапӏ ауи апш 20 ажвалагьи йаъата смыслкӏ ахъазла. Ауи акӏвпӏта, ауи асмысл йхӏхӏвуш кӏара гӏацӏазкӏуа абхазскалагьи гӏвварианткӏ аъата, абазалагьи гӏвварианткӏ аъата ажвакӏта. Ну, я сейчас вот опять же импровизирую, потому что я не специалист по языку. Вот са йшызбауала щтах специалист йаъу зымгӏва зхӏамкӏысынгьи, щтах агьарахь хӏхъаштылызтынгьи йгӏалахӏцӏапӏ, ауаса. Как это делать в деталях, в нюансах, в последовательности, я могу только догадываться. Только специалисты могут сказать, как лучше все это сделать. Единственное, еще на шалаку. Хӏачвшвауата хӏадгылырквын. Вот как запланируешь по времени, по качеству, значит, настолько сильно и настолько упорно будем работать, и результат будет через 2 года, а может быть, через 20 не будет, в зависимости от того, как мы к этому подходим. Ауи йсхӏвауа, сызхӏвауа, ани пхӏвыспачкӏвын дсгвапхитӏ, я 20 лет смущаюсь к ней подойти, у меня семьи нету, детей нету. Смело подошел сегодня, там через год дети появились, семья, образно говоря. И сызхӏвауа, что я так упрощенно говорю. Просто ауыс швачвымшвауата швацӏагыл, швадгыл. Мамо, йгьауашым зхӏвуш щарда йнадзуштӏ, хӏашӏазрысуаш, отрезвлять хӏазчпуш щардагӏв йнадзуштӏ, потому что мы это будем обсуждать. Экспериментируйте, значит, в этих, лаборатории называют, там, в дискуссиях, там, в обсуждениях, смело надо экспериментировать и двигаться вперед. Но мы сможем это фильтровать миллион раз. Нигде, никуда мы не вынесем никаких ошибок. Мы это отфильтруем все. А специалистов давайте готовить. Специалистов готовить на почве чего? На основании чего? На тех алфавитах, которые есть сегодня? Ну, наверное, возможно. Обсудите такую возможность тоже. Параллельно можно все это делать. Одно другому не мешает. Ауаса абызшваква хӏзыпсахуам, абызшваква дасу рын алингвист. Абызшва йакӏвар алфавит, ауи хъазрачва алфавит упсахитӏ хӏва йакӏвын. Ауи йащтахь алитература бызшва йъанхауа йгӏакӏвызлакӏгьи ахъвква шакӏву ажва ахъазла уахьчӏва хӏабаза алфавит хӏпсахырквын, ажва ахъазла, значит, псахра алахӏцӏарквын, 60, 80-ла щтахьла хӏхъахуаш, к 30-м годам вернемся, и все, затормозится развитие всего литературного процесса, языка. Ауи акӏвпӏ йызысхӏвауа, ауи поэтому бирам шпаны сахъазла, ауи шпаны сахъазла. Хӏазлача ауи йучӏваз. Йызысхӏвауа, са алфавит йауашта йаъазарквын, йауашта йаъазарквын, са йара ужвы къадастрын алфавит хӏчпаны, алфавит ачпара щтагьи атахъым. Ауаса абызшваква йыдгазара, хӏа хӏайсса, гӏвбызшвакӏла хӏазхъагылаз ахӏымгӏвайси. Ауаса йгьабызшвакӏым, абызшва йназакӏрым аскъан алфавитквагьи йтахъу-йтахъым, йтахъым. Ауи ауп са сылачважвауа. Тамам агимназия, Жахова гимназия. Жахова гимназия базовая. Уалата уазхъвыцырквын, ужвы сшӏата чважвара сазцӏатын, йгӏауалхӏвтӏ, тамам. Апхьарта апны асабиква шынхауа, йшапхьауа, ранчва рабачва йшадырпхьауа, йшазыъу хӏбызшва, аубыхква рапшта щарда мцӏуата хӏынзушзар. Йгьи ауи тамамзар, къральта кӏьыдата йаъу акъраль, зыбызшва институтква йапхьауа, хӏаргьи хӏуагӏахъа абаза, абхазтын, йабазатын хӏанхузтын. Ауи бзидздзахуштӏ. Ужвы асабиква са йрасхӏвитӏ йгӏайхуа, шва саби швоквауа дзапш бызшва урышвымкӏва йгьырдырам. Хъара умцан, са ссаби йхвбахауа класс дапхьитӏ. «Сыбызшва язык не выговаривает, — лхӏвитӏ, — гьсызчважвум». Акытква хӏа хӏанапхьуз урышв бызшва гьхӏымдыруазтӏ. Абазала литература апны урышвла хӏзгӏапхьунта абазала хӏарцӏатӏ. Абазала ужвара апны абазала хӏырзгӏапхьитӏ, урышвла йатахӏкӏитӏ, уацӏыхъван абазала тарахӏхӏвахитӏ, рпны йанапхьаха, рпны йгӏашӏарышвтӏ. Ауи ауара акыт зымгӏвадзугьи класс хӏаквыз апны ахвы абаза бызшва бзита хӏапхьазтын хӏапхьатӏ, йампхьазтын хпа, гӏвба, хпа хӏыркӏытӏ. Перенабрал, наверное, да? Набирает. Ауаса ари нхара ду тамам йацгӏащтӏыхын йацгӏакӏвпӏ. Видео только мы вас не видим, а так слышно. Алфавитла хӏуагӏахъа кӏьыда-кӏьыда, ауи тамам, хӏуагӏахъа хвыц рахъарата гӏарыквухырквын. Йапхъахауа вокально-инструментальный ансамбль «Абазинка» хӏа хӏакӏвпӏ йызмаз. Йапхъахауата молодёжная ачкӏвынчва абази хӏа хӏакӏвпӏ йызмаз. Йапхъахауата ужвы акъабардейква хӏаквырквын, Адыгейский, Къабардей йтыцӏыз йракӏвпӏ артистква. Гвала хӏцхърагӏара асквш, ашва асквш, ауи бзидздзата йхӏымапӏ. Хӏхъа хӏалагахауа, йапхъахауата къвабызчква ранкъвакъвра акӏвшауа хӏа хӏнагапӏ. Хӏхвыцызтынгьи, хӏмачӏызтынгьи, йхӏчпауала, йхӏхъйауала хӏдута акӏвпӏ йшаъугьи, ауаса хӏапхъала хӏхъвыцырквын, хӏуагӏа, хӏчӏара рыхъазла ауи абхазква хӏрылалырныс, алфавит алахӏцӏарныс, ауи уазхъвыцырныс ауашшва йызбитӏ, йатахъызшва йызбитӏ. Не то, что йауашшва, йатахъызшва. Ужвы Биляль йхӏван, Апсуа йауа, Хъвыжвду, Хъвыжвчкӏвын йауа, щхъарауа диалектла йчважвауа асабиква литературала тӏапӏанта диалектла йчважвитӏ, йапхьитӏ. Ауаса рыбызшвагьи гьдырдзуам. Ауаса хӏанхарнысгьи. Ауи акӏвпӏ сызлагӏалагаз. Ауи акӏвпӏ сызлагӏалагаз, хӏызлачважвауа щарда йнадзитӏ, кыт пхьадзагьи щтӏах апсыжква дара мачӏкӏ датшата йчважвитӏ, Хъвыжвду датшата йчважвитӏ, Гвымлокт йтугьи щтӏах ауагӏагьи мачӏкӏ, урамкӏ урамкӏ гьацапшым, ауаса хӏызчвшвуш закӏгьи гьаъам адуней ахъахь, хӏызчвшвуш закӏгьи гьаъам. Хӏыбызшва зынгьи гьхӏырдзуашым. Хӏара ауи бызлачважваз асаби аунагӏва апны сыбыз гьхъынхӏвуам хӏва, абызшва гьсзыхӏвум. Абауи акӏвпӏ хӏызланхуш, цӏолата хӏызчвшвуш. Ауаъа совместный унифицированный алфавит, дай бог, щтӏах са унифицированный абызшва, алфавит, язык никогда не будет унифицирован. Дасу йара йкыт, йара йунагӏва акцент йымазлуштӏ. Ауаса йахьчӏва зымгӏва рапхъата сахъгвыргъьауа йызлахӏвауа, йыззазцӏгӏауа хӏахщчваква анахьанахракӏ йбзазаквауа. Ауи швабыж цӏолата сара гӏапситӏ ахъвыцра. Йахьчӏва зымгӏва рацкӏыс хӏара хӏкытква рпны хӏахьарата йаъу аунагӏваква абызшвала йызгӏамчважвауа. Алыгажвква, тажвква, асабиква йанакӏвызлакӏгьи хӏызбжьуз, хӏызлачважвуз, ауат ужвы йахьчӏва йгьзным дара йрасхӏвуа йырзымирахатӏ, ауатгьи урышвлагьи тарасагьи йгьызчважвум алыгажв, тажвква. Ауаса тшахьырщуа асабиква урышвла йрачважвитӏ. Ауатква уже йшвасхӏвитӏ, ара общественный совет йгӏанхӏыршаквазгьи, абгиквазгьи унагӏва пхьадзагьи хӏнашылуа хӏрачважвуштӏ. Швара гвыбзыгъата, цӏолата хӏа ауыс хӏшацӏагылуаш хӏазшвырхъвыц, абызшва щтах рхъа йтахӏцӏара атахъыпӏ, ргвы йалахӏцӏара атахъыпӏ. Абызшва сара йазхъасцӏитӏ ауаса йшаъу, абызшва апны хӏызгӏвадарагьи йалапӏ. Хӏанцӏрауыралагьи хӏыбызшва йалапӏ. Ауи ззалауа акӏвпӏ, хӏара хӏща йалапӏ. Ауаъа, ну, хӏыбызшва щтах хӏыбыз шхъыннархӏвуа, ауи хӏыбызшвала йчважварныс ахъала вибрация гӏахӏнатитӏ гьама, хӏорганизм зымгӏва вибрация гӏанатитӏ. Ауи авибрациягьи ауи згӏвадарапӏ, ауи хӏща нкъвнажьитӏ. Ауи акӏвпӏта, ауагӏа йдырдырра атахъыпӏ. Ауи медицинский йахьчӏва са доказывать гьсзычпум, ауаса ауаса йазхъасцӏитӏ. Хӏыбызшва, зыбызшвала йчважвауа, зыбызшвала йхъвыцуа, ауи йызгӏвадара щтах рыцӏа йдухуштӏ, йгьи йгӏауахвырквын, рыцӏа дбайахуштӏ. Рыцӏа дбайахуштӏ хъвыцралагьи. Ауи акӏвпӏта, хӏыбыз бызшвала хӏчважварныс ауи модната йчпара атахъыпӏ. Ауи модната йнхшаныс ахъала дунейда конкурс хӏчпапӏ, хӏашӏамсуата щтах, абар уже газетгьи гӏацӏхӏщтуа хӏалагатӏ, интернет йанхӏцӏапӏ, телевизорла гӏахӏырбапӏ, аджьамагӏат азгӏаддауамца йабахӏырбапӏ, хӏа йхӏчпуш, йхӏхуш щарда йнадзитӏ. Аконкурсква зымгӏва арыпхьагӏвчва рыхъвда йхъыцӏитӏ. Асабиква йынхарнысгьи йгьыртахъым, йырчпарнысгьи йгьыртахъым. Щта алацӏара анкъвакъвра акӏвшуш, алацӏарала йанкъвакъвуаш. Йалацӏауа дызда, рыпхьагӏв. Арыпхьагӏвчва хӏанкъвакъвитӏ. Йауамдзарквын асабиквагьи йырчвшвитӏ. Дзапш анкъвакъвра йхӏыршуш. Ауи гвынгӏвра аншара атахъыпӏ, абадырра аншара атахъыпӏ. Ауи шаъу йыжвдырума, хӏара дасузлакӏгьи «Сара нас артасапӏ, сара сартасапӏ» хӏва уаса хӏазхъвыцуа, уаса хӏащцапӏ. Азаджв-азаджв хвы йыквхӏцӏауа, азаджв-азаджв гӏвычӏвгӏвыс бзита санйылачважвауа асхъан щтах мача чпокъвым шаргвынгӏвуа, сара уагӏвычӏвгӏвыс ауара бзи йылачважвауа, ауи уагӏвычӏвгӏвыс ауара бзи йылачважвауа, йара датш бзиаз унахӏва, ауи зарала дбзиа рхӏвитӏ. Ауигьи гьхӏгвынгӏвуам. Гвымхара хӏхӏвауа, гвымхара ацӏыхъва хӏтагылапӏ йанакӏвызлакӏгьи. Тшадхӏкӏылра атахъыпӏ, гвыбзыгъата щтах, гӏвычӏвгӏвыс йпхьадзагьи хвы йымапӏ. Ауи хвы йыму хӏбауата щтах, ауи гвыбзыгъарата къарула дщтӏахӏхуа, дхӏрыпшдзауа хӏалагата, ауи ауагӏа хӏаднакӏылуа тшагӏабжьарквын, хӏуысква гӏважваналырцӏа ймайрахуштӏ. Ара йхӏыман хӏзаман хӏыбызшва асабиква гӏважвакӏ рзымхӏвуз, ауи йамгӏану йгӏаргвынгӏвра ахъазла хӏара шӏыц-шӏыц ажваква хӏшрыпхьахуаз. Ужвы абари йавсыз хпа-пщба сквшы са ахвыц классква рпны сынхитӏ, йшызбауала, хӏыбызшва штшгӏащтӏнахыз рыцӏа йдухатӏ. Йауахӏхӏварыквын, асабиква абар апрезентацияква хӏчпитӏ, аконкурсква йапшым-йапшымкӏва хӏыбызшвала абари йсыдхъачӏву Зарема Исмаиловна йгӏалхъвыцитӏ, адуней хӏапхьарта апны йхӏчпитӏ ауат. Асабиква дара-дара йгӏазрикваз ранчва, рабачва, абызшва рыцӏа йыздырквауа йахъдырышвтуа, абиблиотекаква хӏщтитӏ, анарыла йхӏахъвыпшвибларас арны хӏлыдгылуа Аминат Викторовна, ну, йхӏрыгьагьауа хӏтемаква рпны йашӏамсуата йгӏахӏцхърагӏитӏ. Ауи аквабышта йгӏахӏыцӏанакӏитӏ, хӏацӏанакӏитӏ, рыцӏа хӏыбызшва тшауацӏнахитӏ. Араъа апны йгӏайуа амчыбыжь апны конкурс бзи акӏвдыршуш, абаза бызшва рпхьагӏвчва, ахвыц классква рпны презентацияква хӏчпуш, апроектква йакӏвыхӏгашуш. Ауаъа апны са йстахъын ахвыцква зджьара хӏаларцӏарныс алашара, уара йшуахӏвумца алашара йрасхӏвитӏ, хӏара хӏхвыцпӏта зджьарагьи хӏгьаларцӏум, ауаса йгӏанушаскӏва йпшдзата апрезентацияква рхӏвитӏ, абызшва гӏвымшкӏгьи хымшкӏгьи хӏашӏамсуа йгӏацӏанакӏуа ажваква атема йауацӏырквала ажваква щарда хӏхӏвитӏ. Ну, йгьызчважвум хӏсабиква, щта йдхӏырдыритӏ, йгьызчважвум хӏвата хӏгьчӏвам, йхӏлакӏу хӏчпитӏ, йхӏлакӏу акӏвыхӏгашитӏ, хӏара хӏхвыцызтынгьи. Ауаса асабиква уанырпшуа асхъан ауат абызшва тшазгӏацадырквахта, хӏанчваква щардагӏвы, рышв щардагӏвы анахьани абызшва йалапӏ, ауаса рсабиква зджьара йгӏатыцӏра ахъазла конкурс шаларцӏуш, вот йыргвапхузтын схӏван, са дагьи сапхъанызтын асабиква закӏыта йацӏаскӏыпӏ схӏван, ауи схӏван. Араса Зарема Исмаиловна йылгвапхузтын хӏлыхӏвапӏта схӏван, йхӏчпауа, йакӏвыхӏгашауа йгӏагӏгапӏта, алашара апны закӏыта йгӏадхӏырбапӏ хӏва, ауасагьи тӏакӏв сгӏацӏагвымцаракӏ акӏваса йакӏвыхӏгашитӏ. Щта йгьызчважвум хӏсабиква йгӏащтӏухуа, хӏыбызшва йарыпшдзушта, йдынушта йазызбитӏ саргьи. Щта хӏыбызшва тшауацӏнахта йпшдзахарыквын, хӏа хӏакӏвпӏ рыцӏа йалачважвауа, йайгвыргъьахуаш, хӏсабиква хӏапхъала йщтӏакву рыцӏа закӏы рдырпӏ, закӏы дына йшпасхӏвуш, вот рпахьла йщту хотя бы дына йгӏадрысабапхуш, дына йахьчӏва ужвы бара апны хӏалачважвун хӏалуаз, почтер зырхӏвауагьи рдырквам, йгӏазрийызгьи рдырквам. Ну, йшухӏвауа апшта йыдзитӏ хӏбызшва, ауи ауаса йыдзитӏ хӏвата хӏгвы дзта хӏымчӏвауата, щта хӏымчӏвауата ауагӏа йгӏаджвыквыцӏауа убзира зымбаш апны сара сайгвыргъьадзитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, сахща Майа, ауи бызлачважвауа хӏа хӏгвыргъьачӏвата щта алашара хӏацӏагылуаштӏ, йгьсыздырам ауи аштӏыбшва швнашыл, швгӏашылта щта швайчважва йгьи хӏа йхӏчпуш абызшва апны асабиква рахъазла, абызшва ахъазла, ауи апны ажвалагква, ну, зымгӏва рапхъата хӏацӏагылуаштӏ. Ауи акӏвпӏта, ну, апрограмма швырбапӏта йшвчпауагьи уа йгьи гӏахӏырбапӏ. Ари рахӏагьи йызлабзиу йжвдыруама, ауи асабиква конкурсквагьи. Рыхьыз газет йанхӏцӏапӏ, ркартква газет йанхӏцӏапӏ, интернет йанхӏцӏапӏ, ргвы йалахӏырхӏапӏ, призквагьи рахӏтапӏ, ауаса йшвасхӏвитӏ, гвыбзыгъата арса подробната йанхӏцӏарыквын йшхӏчпуш агьиуаш асабиква азынкӏ-азынкӏ мачӏкӏ йалахӏаруа, щтахь йапшымкӏва йырчӏащагӏвата. Йжвгӏвы программаква, йжвгӏвы ауи швабыж зйарамхауата йатахъыпӏ. Конкурс, ну, единственное, глаз Раксыба ахвыцква йалам, ауи бабадуква йалам, асалагьи видео, чпалагьи видео. Ахвыцква. Ауи общественное движение зухӏваз щта, ауи саби урышвымкӏва абазала дзымчважвауа ашкол йгӏайуа, ауи общественное движение ргвы квыжьра атахъыпӏ рухӏвауа. Сразу за тема джыхъвнагитӏ, ауи проблемаква щардапӏ зымгӏвагьи ала. Угвы уашпхьадзагьи чважвата угвы гвыгърачӏвита гӏамцӏыцӏхитӏ зегьи хӏшпакӏву. Нас проблемаква ащтахьла закӏы хӏалашватӏ. Саргьи ауаса схъвыцуа, цӏабыргыпӏ ауи йгьзным йгьгӏваным йсгӏитӏ абазгӏвадара йщтйабызшва йшапщылу, са апхъагьи схӏван сымгӏвайсуазтын Алчаров рыцхӏа, ну хӏанчкӏвыныз агӏан, хӏанстудентыз ауи рыцӏа ауаса цӏалата йгьгӏахӏымгӏвайсуазтӏ. Ауи са йгьзным йгьгӏваным йхӏвауата йызгӏайщтара. Гӏвба-хпа мшы хӏыбызшвала сымчважвакӏвхын сыбгъа сафитӏ. Тамам. Ауи щартама бара уахьчӏва хӏызлу, уахьчӏва хӏшаъу йтфахъала 30-кӏ йхӏахарныс ауат цӏабыргыта хӏыбызшва хӏадынхалагьи зтынгьи арса абгата йгӏалахӏваквын хӏыгърапауа хӏыквтасуа хӏгӏамгӏвайсуазшва йаъапӏ. Ауи апсихология псахра атахъыпӏ, ари йчпауа зымгӏва, йхӏчпауа зны ауат зымгӏва ауи йазынхитӏ ажвагьала. Уахьчӏва алфавит ауыс анацӏыхъвагӏагазара, ну, са рыцӏа мачӏкӏ щарда йстахъы-йстахъымызтынгьи ауыс сапщылапӏ, йсзыгӏдзун, йгьзным йгьгӏваным кӏара алагӏапӏ. Ауи ахъазла йшцауала ари хынта бараса рыцӏа уыс щарда гӏащтӏнахуа, ари хынта йгӏагылитӏ са йыздыруа. Ауи хынта зысхӏвауа йгӏаншищтара, йархӏала бзазагӏвищтара. Ауи йапхъахауата айсра апхъала гӏвыраква гӏаншауа алагатӏ, са айсра амщтахьла 30-кӏ анцӏы йапхъахауата бара проблема гӏагылтӏ. Ауи гӏангьи гӏвыща гьауам, гӏвыща псахра атахъыпӏ, ани ари йызлалгаз ауи гӏан, ауи 69-хуз асквшква рагӏан, ауи гӏан 69-хуз асквш ауаъа орфография цӏас шӏыцква облоно йдырбагъьан йгӏацӏцӏтӏ. Ауаъа хӏызланхуз, ауи апхъала йызланхуз агӏвыща алфавит хпа-пщба хӏарыф псахра гӏарылашван, йара агӏвыща, йара орфография псахра бзидздза гӏалалтӏ, уахьчӏва хӏызламдзаз йаргьи ауи 69-хуз асквш йщаквдыргылыз агӏвыща апны. Амщтахьла 80-хуз асквшква рагӏан, 83-хуз, 85-хуз рагӏан, ауи гӏангьи арса волнообразно йгӏамгӏвайситӏ. Йара ауи апроблема тагӏащтӏыцӏхын ауи зпщылаз ауи гӏангьи ауи заман рыцӏа аргваныта апсуакви хӏари хӏабадыруа хӏалагатӏ, ауи рыцӏа аргваныта зысхӏвауа чкӏвынгьи дугьи хъагьи ауа Ауи апхъала йаъаз дни культуры гӏвацала йгьатӏамскӏуа, араъа ауи хъацӏагьи йыздырхитӏ, ну, абынаква йрыквчӏвата, йтарусква йрыквчӏвата арыла делегация ду гӏарщтиуан, апхъа, ауи гӏангьи власть датшан йшаъаз, уазцӏгӏарата акытква рхъвацӏала, ну, митинггьи учпара ахъазла. Ауат ащхъалаква гӏарылаган акытквала йакӏвшун астудентква, арыпхьагӏвчва университет ачӏвква рыцта. Ну, ауи гӏан йаъаз примерно хӏа хӏгӏвыща, хӏара хӏайщчвапӏ, хӏара хӏазакӏызара атахъыпӏ, хӏа хӏгӏвыща швгӏапагыл. Примерно чӏвыпӏа швырсу, ну, ауаса ари ашата ну, угвы йгӏалахуата йгьрымхӏвузтӏ, ауаса йызцуз ауи акӏвын. Чӏвыпӏа швырсу, швара хъата швмачӏ жвгвала хӏа хӏгӏвыща. хӏбызшваква, апсуа бызшви хӏыбызшви рпны рыцӏа щарда узынйалауа, рыцӏа йгӏадрысабапуа азаман чӏызква гӏащаквыргылта, йалкӏгӏата, ауат рыла апхъата арыпхьага цхърыгӏагӏвчва Ауи ауат, ну, вот, рыцӏа щарда йгӏадрысабапуа рпны айхӏа йазакӏызлуштӏ хӏахӏпынгьи ауат рпынгьи. Амщтахьла закӏгьи апрограмма йанчӏвалтӏ ауаъа уыскӏ апсуаква рпны, ну, ауи атахъ ашваква, ауат рпынгьи хӏахӏпынгьи агӏвыма ажваква щаквыргылра атахъыпӏ, гӏвыма ажвата йгӏаму асписок щаквыргылта, ауат магӏныта йрыму, ауат рцынхъвы йгӏарысабапуаша абаза ажва йа апсуа ажва щаквыргылхра. Йшызбауала, са срылан аспирантура хӏанапшузгьи хӏйахӏхӏвауата апсуа рпны йаъаз ажва пицца, ауат йа грузин ажва, йа датша ажвакӏ гӏадрысабапитӏ. Йара ауи апсуаква хӏшапхьаз хӏаквын ани акӏвымкӏва, къабардия ажва гӏахӏрысабапква щарда. Абарала агӏвыма ажва хъадыргылквын, Аллахӏ йхӏвазтын, ари заспш, гӏвыспш, хыспш апрограмма йшамапшуа хӏчпарквын, ацӏыхъван ауаъа зымгӏвагьи хӏацӏагылта, уагӏвуа, уапхьауа мачӏхитӏ. Апны закыт, район, властгьи йгӏахӏрысабапквам йара асабиква рпны рыцӏа преимущественно ауат къабарди ажва, урышв ажва, тюрк ажва хӏамата йгӏахӏрысабапква уахьчӏвала са апсуа ажва йара ауи йаъарата, йара ауи апшта йапшдзата йхӏаму. Ауи йшгӏадрысабапуш ацӏыхъван ауи хӏшазцахуаш, даргьи ауаса йацквата, абарауи хӏыбызшваква ацӏыхъван хӏайгвныгӏвныс рыцӏа ймайрахуштӏ. Амщтахьла йара уахьчӏвагьи хӏыбызшваква щардацӏуата кӏьыда-кӏьыда йамцӏыцӏуазма, кӏьыда-кӏьыда тшауацӏырхуазма, ауи араъа йанмачӏугьи 700, 800 цӏитӏ, дсыпшыт ауат кӏьыда-кӏьыда ймгӏвайсуштара. Зымгӏва закӏалымшвтуата, зымгӏва уцӏыркӏгьи хвитта йайчважвауа уджвыквылхтӏ. Дара рыдгьыл ауи харам, аъаз анаъан ауи чпахилаштӏ. Ауи зымгӏва зысхӏвуа хӏайхуа уже ажвакӏвынква араргванра хӏчпаква алфавит ажва гьалам. Са уахьчӏвала йъадзауаш йраргванра атахъыпӏ, алфавит араргванра абызшваква хӏуагӏан щардала алфавити абызшвала йладырхӏватӏи. Абызшва ауи ахъазла йгьыдзуашым, рыцӏа йгьашвхушым зынла. Алфавит йгӏадыруазтын йгӏадыритӏ йпхӏарныс сабиква ахӏвчӏви ддырдырхра атахъын. Ужвы йара алфавит йазымат. Ани Казани хӏайчважваз. Ауаъа хӏшайчважваз хӏшагвынгӏвыхыз ауи акӏвын. Абара сквшыкӏ апны гӏван стол захӏтуаз, азын араъа, азын ауаъа йхӏчпалузтын, ауи йхӏчпауагӏан кӏьыдата мшыбжакӏ азтынгьи ауаъа алфавит йапщылу акомиссия кӏьыдата хӏалаквата хӏайчважвалырныс акӏвын. Йкъаратахъхузтын датша арса оперативната, ну, телефон аъабагьи уаса хӏайчважвалырныс. Сарымкӏва мызгӏадза йа гӏвымыз, хымыз рпны, ну, рылагьи хгӏвы-пщгӏвыкӏ хӏнадзузтын йазкӏыта зынла угьзыцум, даргьи гьгӏайуам, хӏгьзалам ауаса. Уыс йхӏхӏваз ауи акӏвын, йхӏчпаз, абар Биляльгьи йасхӏватӏ, ахьаратгьи дасу хъвыцраква, дасу хьадзагьи хъвыцра йыман. Проблемата йхӏыргылаз ауи акӏвын хъадата ориентирта йхӏыму, йауашызтын, йъадзауаш алфавит араргванра йъадзауаш. Ауи шхӏыдыз хӏтына алфавит уахьчӏва хӏызлабзазауа йумтшуата ансхӏвагӏан псахра гьалуымцӏуата гьакӏвым. Йгӏамдырхуата, йымдздзауата, йумтшуата ауат дасу йхъвыцраква йшизраргвануаш ари арса йхӏпсахпӏ, ари арса Йгӏанагуа агвынгӏвын уахьчӏва йазымшӏыста ауи апш араса уахьчӏва узлачважвуш, кӏьыдата ари хӏарыхӏв, ари араса йхӏчпапӏ, агьи йхӏчпагьи хӏазырта йгьаъам. Датша уыс, ну, ари йхӏчпаз арахъ апсуаква рпны хӏацкӏыс рыцӏа майра йадгылтӏ йгьсхӏвум, рпны рахӏагьи йдынапӏ, ауат рыцӏагьи араса хӏанайчважвауа хӏайхӏай зымгӏвагьи бзита хӏайчважвитӏ, ауаса йанкӏьыдах рыцӏа зшвакӏ акӏвын хӏшыъу йырхӏвауа хӏадгылра атахъызшва ауат рпны ауагӏа рпсихология йалапӏ, апхьахьаква гьракӏвым зысхӏвауа. Ауаъагьи рыцӏагьи йбаргвызлуштӏ. Ауаса закӏы хӏаназцауазара, ну, араъагьи расхӏватӏ. Йхӏахвырквын, ну, швапха дукӏ гӏасахвтӏ. Б, П, Пӏ. Йара рыцӏа йара быжьквакӏ йакӏгӏаншауа, йара зджьара закӏыта, закӏылагьи ргӏвыщагьи ргӏарысабапщагьи апсуа бызшва апынгьи хӏпынгьи закӏылагьи агӏвара гьрымамкӏва хӏацбзазитӏ. Ну, рыцӏа апапкӏ йгылахва гӏасакӏвнахӏватӏ. Б араъагьи акӏвын йацапшыта йгӏаргвитӏ. П агӏвыща йара ауи акӏвпӏ. Ауаса хӏанагӏа аурышв бызшва йхӏаму хӏазцахьаз, щарда хӏзлу щарда йгӏадрысабапуа, ауи адагв глухой п зырхӏвауа ахъазла. Абхаз бызшва апны йара ауи ахӏарыф ма хӏва йапхьитӏ. Ап ахъазла датшагьи диакритический знак хӏва араса чӏытӏкӏ ацӏахьыла йацӏадыргылхитӏ. Вот абарауи йапшкву ара хӏтыцӏта ашхӏалуа йара ауи аъазара са йшызбауала ауи апы хӏа хӏпны йшаъу апшта хӏазцара, ауат йтагылара, хӏадвылъара щардагьи йалам апны абхаз хӏвынара, агьи ауаъагьи хӏа хӏпны датшазджьара хӏанцара, датша быжьквакӏ анхӏаура ауаъа, ну, абараса ауаъагьи хӏалфавит хӏанцауата, дара рпны йаъу рыцӏа ймайразтын агӏвра, ауаъа ауи хӏазцапӏ, ауи хӏтагылпӏ. Ауаса мцара аурышв хӏвара, алфавит ара йшаъу хӏпсахитӏ хӏва, ауи уахьчӏва бзира гьгӏалцӏуашым, ауаъа цӏанарсыгьра акӏвымкӏва, ауаса хӏаргьи псахитӏ, ну, йхӏамам, йгӏахӏымрысабапуа, абхазква рпны йаъу бжьы, дырхӏва хӏва йаъапӏ, дырхӏва арахъ ауи гьхӏамам. Йыртахъызтын ану йгӏанхитӏ, ну, общий алфавит апны даргьи йгӏадрысабапуа йалагитӏ. Хӏа хӏчӏвква, ауат йгӏадымрысабапуа, йгӏауахврыквын шӏ аквта, ну, иква. Ауи абжьы апсуаквагьи йгьрымам, ауи хӏа хӏпны шӏыцта йгӏаншаз бжьы хъа ацымхъва йгӏайтӏ. Ауигьи хӏа хӏпсахуаз хӏаб йгӏазрысабапуа хӏпны йгӏанхитӏ, общий алфавит йалалитӏ, абхазквагьи алачважвун, ауаса хӏажваква анрахъвуаз, хӏажваква общий литературный алфавит зныкӏ йалалтӏ, общий литературный язык зныкӏ йалалтӏ. Ауи ауат йгӏадрысабапхитӏ. Ауаса йатасхӏвахитӏта, йацы хӏчӏвдзакву рпны ауаъа йъадзауаш, йыртахъуата хӏа хӏпны хпа-хпа хӏарыфла йхӏырбауа быжьква, ауат рыцӏа йрымайрахауаштӏ, ауат рпны йаъу унификация хӏчпузтынгьи, модернизация хӏчпузтынгьи, ауат йаъу закӏы гӏарбайуаштӏ, хӏа хӏчпузтынгьи ауат рахӏва. Са сазхъвыцуа ауи, йхӏтахъы-йхӏтахъымызтынгьи, перспектива хӏамата, перспектива хӏазпшуаз, ауат, нас, уахьчӏва бзи хӏгвымхазтынгьи, дара бзи гвымхазтынгьи, ауат рацкӏыс йаргваны гьхӏымам. Хӏа рыцӏа зырмачӏла гвып-гвып тшалызхуа, хӏаквгалагьи рыцӏа йщардаз, хӏайхӏай йызбуз уагӏахъа щардацӏига. Хӏаргьи ауи рыцӏа адзра, ахӏрысра хотя бы хӏарыфра ахъазла ажва дйалан. Хӏкӏылра атахъыпӏ, хӏазцара атахъыпӏ, ауаса резката, абари зынла уахьчӏва йхъчӏват, хӏайхӏай, ауи акъраль, ауи власть, апартия волевым путём шырхӏвауа апшта зынла йцун, йуапхьаква ауила хӏцум. Йахьчӏва мцара хӏазтахъын. Ауи в целом баргвра щардала йцвырызхӏва, са йызбан, йжвгӏванам, адыгьаква щардацӏа ауи щардацӏа йтабхъу, ауи акъабардква хӏа хӏзыбжьу араъагьи рызбжьа йаквымшвауа. Паса емчагьи азыркӏыдгьи аймакӏ анагьи анагьи Кумахов йпны алагата аброшюраквагьи общий алфавит хӏва вариант йырчпан йрыман, уахьчӏвадзагьи йаквымшвауа. Акъарчаква, балкъарква вообще карачаево-балкарский язык бызшва табгитӏ. Уаса гвымах-гвымара йрызбжьу ан бджьон рхӏвитӏ, ан йналасымца. Ауи асабица гьидзуашым, но абахӏвара апны хӏгьаъазаз гьазаамис. Ауат зымгӏва зысхӏвауа, уахьчӏвала абызшва хӏпсахитӏ, зынла йалахӏгвитӏ хӏва, ауаса ауи рыцӏа щапӏ, ауаса са йсхӏвун хотя бы, ну, хӏамаква датша ауат рвариантгьи, бызшвакӏгьи хӏзланхуш, хӏхӏваквакӏгьи хӏзланхуш вариант, хотя бы вариант. Ауи зысхӏвауа са иалашәақәа. Ари, Вижу, перевод на родной язык обучения. 5 класс, классква адынаква зымгӏва, предметква зымгӏва урышв бызшва ракӏвымкӏва, абаза бызшвала, къабарчала, къабардла йадырпхьарныс. Ауи заман 15, 16 сквшума ауаса йадырпхьан, айсра амщтахь зны йаъан. Ари уахьчӏва классикта йхӏыму литература апны арайхӏара зынгылыз йызлапхьаз ауи акӏвын. Ауаъа абазагьи бзита йырдыруа, урышвгьи бзита йырдыруа гӏазынгылыз ауи зынгьи аман. Ауи зысхӏвауа са Албыргӏанскгьи абаза бызшвала даракӏва йаъан эксперимент. И Инджьыгьчкӏвын йаъан. Инджьыгьчкӏвын са гӏван апынгьи апхьартаква, аклассква асахӏатква дырчпуз, ауаъа хӏисап апны сапхьушта, хӏисап апны счӏван. Ауи Дубала. Дубала, счӏван. Хӏисап анырчпуз асабиква йбахауа класс, ну, йшбамыз. Ауи, ну, зцӏгӏара ныргылрагӏан са садзахъвыцуаз. Гӏвба лацӏата счвыбаргвта гьакӏвым, ауаса ауи йшухӏвуш йалацӏа, ауи гӏацӏцӏхитӏ, ани шабгу тамамта аджьауап абгата йшухӏвуш сазхъвыцуан. Асабиква гӏвыцквырта жвжва хӏва йгӏашӏанакӏвата йырхӏвун. Уаднакъылакӏын дара са счӏванта, неужели ауаса майрачкӏвынта йхӏвушыз ужвыгӏандзара хӏзаъамйа, йгьийымйа хӏва. Ну, швабыж сгвы йаланархӏвауата йызбатӏ, дчважвун, урыдынхалун. Ауаса вообще налга йгӏатарган абара Министерство образования йалачважватӏ. Положительно, бзипӏ рхӏван йщаквдыргылтӏ, хӏай-хӏай, йрылага йауаштӏ, ауаса йчпа йауаштӏ, ауаса йрыпхьа йауаштӏ рхӏван апхьарта ауыла йалгатӏ. Ауи, ну, ауи йацӏашӏушыз, ауи нкъвызгушыз арылагьи, ну, ауи гӏан область датша республика апынгьи аджвыкӏ йгӏанамгӏвуатӏ. Ауаса сызбаз датшагьи закӏгьаъам. Айхӏара ауи, ну, хӏахӏвацаква гьакӏвым йзысхӏвауа, хӏапхьагӏвчва гьакӏвым абаза бызшва. Йара рыпхьагӏвчва ракӏвым щарда ауи ацӏахъызшӏыхыз. Ауи ансхӏвауа швгвы гӏаншвымгылын. Йгьадымгылра закӏы. Ауи апхъала, ну, это, арифметика мор хӏазыр апхьага. Йащца терминология урышв чкӏвын тынхитӏ. Уже ауат асабиква абазала йурыпхьарта ахъазла апхъа арыпхьагӏв йара йбызшва щаквгылхра атахъыпӏ, йара тшайышвцахра атахъыпӏ, ауи заман атахъыпӏ, ауи къару атахъыпӏ, ауи зымгӏва арыпхьагӏвчва щарда, ну, Аминат са гӏасхъвымхӏвитӏ, Люба, амщтахьла Чачева, вот, ну, патриотква ауат йырчпун. Арахьарата ачкӏвын-чкӏвынква айхӏара, вот, шӏыц-шӏыц йалагатӏ тшырбжьахуаз, йгьыртахъымызтӏ, рыхъазла йкӏадырышвуа, ауи гьатахъым рхӏвумцара, ауасамцара ауи анырхӏва гӏанаргатӏ йгвыргъьан, ну, йамуазтын йгьауам рхӏватӏ. Ауи закӏы зынагьи гьаъамызтӏ, цӏабыргыта гьаъамызтӏ, апхьага зладырпхьушыз. Ани машинкала моро йапхьага перевод чпун, печататта чпунта йахъвцӏла йдрыпхьапщун, ауи сыздыритӏ. Са гӏвымызкӏвыма счӏван, 4 класс перевод счпатӏ. Араъа зымгӏва рацкӏыс алфавитква хӏралгауа йхӏчпауа хӏаналага, йа рыцӏа йхӏшӏагылуаш, рыцӏа чвгьата зызакӏ раквшвуш, йа йхӏагахуш, рыцӏа зымгӏва рацкӏысгьи йхӏцхърагӏуш, зфайда хӏаквшвуш арыпхьагӏвчва ракӏвпӏ. Арыпхьагӏвчва, асабиква йрымаху арыпхьагӏвчва. Ауат йгӏаргвынгӏвызтын хӏзызцауа. Ну, сеспамцара асабиква йгьырхӏвушым, ауат йрыдгылуакӏвапӏ, ауат ранчва рабачвагьи йгьырхӏвахуаштӏ, арыпхьагӏвчва йхӏыцымкӏва араъа Закӏгьи Марыч. Йалсыргатӏ. Ужары ацӏыхъвала хӏалагапӏта, ауат зымгӏва хӏара йхӏзычпуш, зынла йхӏзычпуш майрата. Снашвыхӏвитӏ, ашамбагьи йаншвцата, йаншвцауа сквшыкӏ йыншуш акӏвымкӏва щтах, рахӏа мащта хӏазхъвыцырквын 10 сквша, 15 сквша, сквшы 20 йыншуш, мышкӏы-мышкӏы йхӏчпуш ауи. Ауи анхӏыршахырныс ахъазлагьи йатахъу гвыбзыгъата ашвъаква, дана ашвъаква, экспериментква йыншаквазгьи хъагьи ауатгьи гӏащтӏахх. Арыпхьагӏвчва ауи ауыс йацӏагылырныс ахъазла ауатгьи хагӏвакӏ йрымгӏвайсра атахъыпӏ. Закӏы йхӏрыпхьушызтын йхӏрыпхьапӏ. Хӏрачважвата щтах йгӏаргвынхӏыргӏвуашызтын йгӏаргвынхӏыргӏвуаштӏ. Зны хӏрачважвата йнахъушма, мамкӏва гӏвынгӏважва хӏрачважвата йнахъушма, йрахӏхӏвуашгьи гӏадыруаштӏ. Ауатква йгӏвыта йатахъу гвыбзыгъата щтах йшауаш, йшбзихуш, Алахӏ йхӏвузтын, зны ужвы хӏанайззауа, ауи цӏолата хӏалачважвапӏ, санайра асхъан хӏацхъачӏвапӏта щтах йгӏазчӏахӏтӏ йазцӏгӏауш аджьауап рызтуаш. Ауаса ауи хӏраргван дауа ауыс, ауат йхӏзычпуш, йхӏзымчпуш закӏгьи гьаъам, йхӏзычпуш. Йхӏзычпуш йгӏагӏвыпӏ, йацӏагылуаш щтах ткъвым-ткъвым йгӏагӏвыпӏ, рыхьызква гӏагӏвыпӏ, йхӏчпуш, дасу дзлагьи йхӏчпуш, дасу дзлагьи йзыкӏуш, йыквхӏцӏуш. Ауатква шврылачважвата гвыбзыгъата, агвынгӏвыра анхӏыршапӏ, адгылара анхӏыршапӏта ауысла, ауи щайдза кӏара гӏахӏтапӏ, Алахӏ йхӏвузтын. Анахьани швабыж гвыбзыгъата, швабыж цӏолата йухӏватӏ. Алфавит ахъазлагьи, абызшва ахъазлагьи. Ауаса снашвыхӏвитӏ, араъа апны снашвыхӏвитӏ, ауатква зымгӏвадзагьи йзашвхӏвалакӏгьи щтах ауатква рашвхӏва. Абызшва хӏпсахуаштӏ хӏва уагӏвагьи швхъшвраштыл. Абызшва гьхӏпсахуам. Абызшва гьхӏпсахуам, абызшва хӏырбайуштӏ, абызшва йалахӏырхӏуштӏ. Абар гвыбзыгъата йухӏватӏ, йызлахӏрыцкьушгьи бзидздза йнадзитӏ. Ну, слова-паразиты и так далее, щарда аъапӏ, гьакӏвымма. Йызлахӏырбайушгьи хӏашваква рыбызшвагьи аъапӏ, гьакӏвымма, йгӏалахӏцӏуш, йыдзыз. Полевые работы хӏчпуш, Алахӏ йхӏвузтын, абазаква Турция йбзазауагьи, Сирия йбзазауагьи, Египет йбзазауагьи, Иордания йбзазауагьи, ауаъагьи щардагӏвы аъапӏ абызшва цкьата щтах йызхчаз, хӏбызшвала цкьата йчважвауа. Ауаъа полевые работы ауи йхӏчпуш, ауат рпны йгӏахӏырдыруаш ашӏыц ауагьи щарда йнадзитӏ, гьакӏвымма, йызлахӏырбайуш. Ауи акӏвпӏта, йгьи алфавитгьи гьхӏпсахуам. Швабыж гвыбзыгъата йухӏватӏ, ауагӏаква, закӏгьи гьхӏпсахуам, йхӏрыпшдзуш, йалахӏырхӏуш. Ауи акӏвпӏта, йанрагӏара асхъан щтах апхъапхъа йрагӏауа йзыршвауа ажваква ракӏвпӏ. Йырпсахуаштӏ, йдрыдзуаштӏ, ани рчпуштӏ, ари, мамоу. Йхӏпсахуа зымгӏва, йызлахӏпсахуаш абзирала хӏызламгӏвайсуа, закӏгьи гьхӏпсахуам, йалахӏырхӏуштӏ, йхӏыршӏыцуаштӏ, йхӏырбайуштӏ. Ауи акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу. Сергей Омарович йхӏваз, ауи хӏызлачважваз зымгӏва, ауи рабочая группа злачважваз швабыж цӏолата гвыбзыгъата йхӏватӏ. Ауи акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу. Йахьчӏва са тӏакӏв сгвакъвзырпуа, ауи хӏызлачважваз мачӏкӏ йтахъыкӏьта акӏвпӏ, мачӏкӏ йхӏрымгӏвайсырныс стахъыпӏ. Швцара атахъызтын командировка, ауыла швцара атахъызтын, йгӏайра атахъызтын, ауатква ауыла ауи швашӏанамырсыргӏатӏ йауашызтын. Аца хӏацӏыквчӏваз азын кӏара йызкӏыцӏитӏ хӏайчважвищтара, ауи агӏангьи рыцӏа асабиква йырзынархатӏ, ауаъа хъвыцра бзира щарда хӏхӏван. Ауаъагьи программа тыпкӏ ацӏыхъван анахьани программа ду йалалхуаштӏ, программа тыпкӏ хӏчӏвачӏва хӏчважван. Йара ауаъа хӏшчӏваз скайп-конференция хӏаналга амщтахьла хӏагвынгӏвытӏ, зымгӏвагьи расхӏватӏ. Йауашызтын 10 мшкӏ ауацӏала, абар са сэлектронка ауаъа ануазтын, араъа хӏагвынгӏвыпӏ, абар Лашара электронка, йакӏвызтынгьи, Рамазан йакӏвызтынгьи, дасу йгвгӏанаграква 10 мшкӏ ауацӏала йхӏчпапӏ, йалахӏцӏапӏ зышвква арада йгӏашвщтита, но программата йоформлената гьакӏвым. Йатахъу, хъвыцраква, щта, гвгӏанаграква гӏашвщтита, ауи ацӏыхъван йагвынхӏыргӏвуаш, хӏайззата хӏалачважватӏ. Йахьчӏвала, Алахӏ дизыразхатӏ, Биляль йгвгӏанаграква сыла йщтитӏ. Сапшӏы йансцӏакваз агьиква. Йахьа йгьгӏамдзазгьи Чекалов Петя йгвгӏанаграквагьи литературала ауи йарасахӏат йгӏайщтитӏ. Арахьала, ну, хӏамцӏыцӏхан хӏшыъу хӏаъапӏ. Йахьчӏвала сшвыхӏвитӏ, абар араъа йыззаз зымгӏвагьи закӏ-закӏ швхӏва. Датшагьи аджвыра тшырзымгӏахӏахтӏ, шваргьи йыргузтын. Вот ари унификация алфавита. Даже йапшӏагылдзузтын. Йзапшӏагылуагьи уа дасу йгвгӏанаграква йалыргата, йа почта, йа бара кӏара почта йгӏашвтита, ауатгьи гӏахӏыртхуаштӏ. Хӏалачӏвата ацӏыхъва хӏзайчважвахуаштӏ. Йауашызтын йахьчӏва, ну, мап подзавазынгьи гьаъам. Значит, мышгӏважва нахъвыпшуа ацӏыхъва. Вот 28 марта. Марта ацӏыхъва, марта, да. Закӏ, ауи материал. Ауаса йсхӏваз, йахьчӏва йсхӏван, йгӏасхӏваз, ну, хӏайчважватагьи хӏзымбауа, йсзымбауагьи щарда, швара сабиква шврыла. Вот алфавит ахъазла решать, йалкӏгӏата ари тшыта хӏаламчважваргьи, ари хӏарыф анаъагьи йрыма, абраъагьи йрыма, абас йхӏпсахтӏ, ари гӏамагӏитӏ. Ауи йшхӏвушызтын йгьауыгьи, датша мероприятие кӏара йатахъызтын, сгвы йшгӏанагуаш, вот мызкӏ цӏыта хӏайззатырквын тшыц апхъа хӏшгӏаламдырхуаша йауашызтын. Закӏ гьгӏашвымгӏвашызтын. Алахӏ, сшвыхӏвитӏ, вообще йгӏащтӏышвымхын. Джьарагьи шваламчважвахуан. Швалачважва, закӏ атахъыпӏ, йа хӏарчӏвыта йахӏчпара атахъыпӏ, йа закӏ мгӏвагьи закӏ йацхӏарсуштӏ. Вот ауи йалшвыргата апрограмма йшалахӏту швапхьагӏитӏ. Апрограмма йалахӏту гӏашвымчважватӏ, ну, зачем хӏансхӏван йацӏщтра ахӏарыфква программа, ауат ауи государство йгӏацӏнащтитӏ. Хӏарыфква хӏалахӏту. Умарыч, йауашызтын сриква, йауашызтын ажвакӏ-гӏважвакӏ нашвасхӏвпӏта, уже вот Умарыч йхӏваз ауи са сгвапуата щтах уа сабиква рыхъазла Абхазиягьи хӏалачважван. Дасузлакӏгьи уыс йымапӏ, ну, зымгӏва рацкӏыс ауи апны йшалсыргауала, ну, йыхъвда йкву йщардадза йнадзитӏ, административнагьи, научнагьи, ауаса йшылугьи щтах щардала дацӏагылапӏ. Заман йауитӏ, дгӏайитӏ аджьамгӏат, хӏайчважван ауысла, ауи ужвы дызлачважвауа. Хӏуыс шаъу ауи акӏвпӏ, хӏчважвитӏта, са йшызбауа арала снапшуа, хӏчважвитӏ, ой, душу изливаем, хӏыдзитӏ, хӏхъчӏвитӏ, хӏа та-та-та-та, ауи шихӏвауа апш щтах друг друга отравили и ушли на много лет, ещё на много дней. Ауи хӏымчпауата гвыбзыгъата, ашараква хӏрыламкӏва гвыбзыгъа алашарала хӏалачважвауата, абзира щтах хӏымгӏва зрыкӏкӏуаш, йзрылашуаш хӏалачважвауаш, амгъьан хӏцӏауа, дасузлакӏгьи йзчпуш подробната, конкретната щтах, шамбгъьи протокол хӏчпата, анахьани хӏанайззауа йхӏзычпаз, йшхӏзычпаз, йхӏзымчпаз, ауат хӏрылачважвауа, йхӏзычпаз йалахӏырхӏауа, йхӏзымчпаз йызхӏзымчпаз хӏгвынгӏвыта щтах ауигьи бзита йшхӏрымгӏвысуаш. Ауаса акӏвымкӏва ауыс гьцум. Ауыжвара хӏайззаз ахъазла хӏайззата щтах швгвы хӏырбзита, закӏгьи швачвымшван, зымгӏва бзихуштӏ хӏхӏва швамцӏыцӏхын, уадыргӏвана закӏы жвгӏата швалачва, ауаса йгьауашым. Са йшалсыргауа, араъа згвы цхӏауа, къаругьи швымапӏ, энергиягьи швымапӏ, значит, уыс швацӏагылнысгьи швазыхӏазырызшва йызбитӏта щтах, ахӏа, ауи акӏвпӏта ауыс хӏалашвырчважва. Уже саушвщтхта снашвыхӏвитӏ, йгьакӏвымма, швызлазцӏгӏуш араса, ну, остров такарума швызлазцӏгӏуш. 24 марта. Да, ауи зысхӏвауа акӏвпӏ. Март а-24 абаза бызшвала, къабардей бызшвала, ну, асекцияква кӏьыдазлуштӏ. Йазрыпхьауа ахвыц классква ракӏвызтынгьи, ахӏбачва ракӏвызтынгьи, адетсадква ракӏвызтынгьи зымгӏва араъа Черкесск йатазхӏкӏхитӏ. Клычевские чтения 2016, цӏыпх йхӏчпатӏ, ацӏабырг ухӏвушызтын цӏыпх, ауи араъа 100 йайхӏа, 100-гӏвы йайхӏа хӏшалаз. Йгӏалахвырквын ахӏчӏвква абаза бызшва йадынхалуа почти зымгӏва, ауаса йхӏзазкӏуш сымбатӏ, йгӏасхӏван, амш абгу хӏалачӏван, ауи датша уыспӏ. Сынчӏвагьи ауи атахӏчпахуаштӏ, апрограмма йалапӏ, апрограмма йхӏырнагаз. Хӏзалачважвахуазтын ауи асекция апны материал шхӏымазлуш апш йауашызтын, й-24-ха ауи хӏайззуштӏ, й-24 намдзаскӏва, март а-24, ауи даквзынашвтӏ. Ауи закӏы, йгӏвбахауата, ауаъа апхъа хӏанайчважвузгьи скайпла, наша хӏватӏрукан, ну, исицӏгӏатӏ, дзидзацӏитӏ мчыбжьыкӏ айхӏа Зурабгьи. Умар ахъа йнаджвыквылра атахъыпӏ йхӏватӏ. Араъа, ну, мышгӏважвагьи гьгӏанымхахтӏ, ауи кӏара гӏацӏщтра атахъыпӏ, учителя по щыбжьан рчара атахъыпӏ. Ауи йауашызтын йа араъа ареса уахь йырзыгӏащтитӏ, араъа хӏыркӏвгӏатӏ. Ауи асмета йалу араъа сыздырхуам, сызкӏвума закӏала. Ауи дакӏву. Умарыч, уже янстиди згӏатӏ, уже нхӏцӏитӏ, ауи финансирование замана бзита йцитӏ, йгьсыздырам, вот застревать зачпауа, уже Алхас йыхъвда йыквсцӏапӏта, квыркьхӏва йнахӏхӏырдыргата хъвала йхӏвузтын. Араъа пемалгаран, ну, швайчважвахпӏта йасыргатӏ йхӏваз, йау. Ну, рахарат конференция уагӏаз йапщылан, исследовательская, ну, первый квартал, ари просто уагӏаз дарбан. Йаупӏ, йаупӏ, закӏвахым Курман. Закӏвахым Курман, йаупӏ. Йауашыз найшыста саущтхра атахъыпӏ, заман сызмачӏдзахатӏ, уже джьамагӏаткӏ ану йзанйалапӏ, сзыргӏвытӏ. Йачӏва? Уахӏа йгӏабахауа? Йшгӏахӏгвынгӏвызуа акӏвпӏ йахӏыхӏвапӏыз. Ауи ан, ауи дарса йнашвасхӏвуаш, ну, йауашызтын азаман щтах, азаман асаби йшапшу зынгьи швхъшвымраштылын. Азаман, асаби йахьчӏва йаухӏвара атахъу йагӏвущтырквын щтах, уачӏвы йаухӏвара кӏьасахитӏ. Ауи акӏвпӏта щтах асаби гвыбзыгъата дгӏадзынгылырныс ахъазла мшипхьадзара йхъа нущуашгьи йущра атахъыпӏ, ажван йаухӏвашгьи йаухӏвара атахъыпӏ, йуырбушгьи йуырбара атахъыпӏ. Азамангьи ауи акӏвпӏ йшаъу. Азаман бзи йыжвба, бзи швабаба. Хӏацӏагылта щтах ари араъа азаман хӏызлачважваз ауи щайдзакӏ ахӏтта щтах йхӏымрымгӏвайсуазтын къдзыра гьхӏымам. Ауи акӏвпӏта швзаман бзи йыжвба, ажвапӏта минутипхьадзагьи щтах ауагӏа бзира рзыха йауитӏ, сабапра рзыха йауитӏ. Ауи акӏвпӏта абзира швалата, агвыбзыгъара хӏалата зымгӏвадзугьи щтах хӏацымгӏвайсра атахъыпӏ. Ара ужвы швамцӏымцӏхуата хӏызлачважваз гвыбзыгъата дасузлагьи йчпуш, йхуш, ауи нашвырдзах. Ауагӏа швгӏарылалуагьи йгӏадшвкӏыл, аджьамагӏатгьи йгӏашвыдшвкӏылуамца щтах гвыбзыгъата, абар уже абазинские женщины, общественный совет акытква шгӏаншахӏыршуш апш хӏалаган. Ауигьи абазинский женсоветквагьи гӏанхӏыршитӏ, зымгӏва хӏацӏагылта, заджвгьи дгӏаныгӏамджьауата хӏацӏагылата, гвыбзыгъата йхӏчпуш щарда йнадзитӏ, йхӏхара атахъыпӏ, йхӏчпара атахъыпӏ. Хӏшвымрагӏащауата щтах, ахъазгӏваца ажва хӏымхӏвауата, ажвакӏ йхӏызлачважвауа уыста йацӏахӏцӏахуата, ауаса хӏацшврымгӏвайс. Ауаъа ара заман гьхӏымам хын-хына йара уыскӏ хӏалачважвауа. Зны хӏалачважвазтын ауыс ацӏахӏыргылра атахъыпӏ, ауи шаъу ауи акӏвпӏ, зны хынла уаналачважвауа ухъагьи ухваквымцӏахуа ауаса уцитӏ. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ йхӏзацӏицӏатӏ. Апраздник ахькӏьала йацы кӏара насхӏватӏ, ужвыгьи насхӏвитӏ, швзынасырхитӏта. Йалахӏ йдукӏу щтах адуней апны хӏлыгажв дуква щтах йгӏанырцӏыз айхӏатагьи Йалахӏ йгӏаншвырцӏатӏ, псаква. Йалахӏ йдукӏу швынасып духатӏ, швбайата хъвыцралагьи щтах, гвылагьи, уыслагьи, аунагӏва апынквагьи щтах йтынчта, агвыргъьара щардата, марата йгӏакӏкӏауа зымгӏва щтах апхара шгӏайуа апш швагвынгӏвыралагьи пхарата, адгылралагьи пхарата, Йалахӏ йдукӏу швабарпхауа щтах, ара азаджв-азаджв шванипшуа щтах амара шгӏалырпхауа швабарпхауата, гвыла хъвыцра щтах швырбайауата щтах, абзира хъвыцрищти абзира чпара акӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс згӏвадарагьи гӏайызтуа, нцӏрагьи гӏайызтуа. Йалахӏ ауаса швкӏкӏауата щтах, абзира нзхъвыцуагьи марата дгӏакӏкӏахитӏ, ауи апшта швкӏкӏауата щтах, Йалахӏ йанакӏвызлакӏгьи швхӏырба, швчкӏвынта, швпшдзата, ара швшыгӏу ужвы апш. Багъьата снашвайхӏвахӏвитӏ, йзымбауагьи йрашвхӏвапӏ, хайырла мгӏва хайыр хӏыквхӏта, Йалахӏ йдукӏу щтах хӏымгӏва Йалахӏ йанакӏвызлакӏгьи щтах рцӏарцӏа йхӏырлашарауа, рцӏарцӏа йхӏырпшдзауа, ара хӏврапшдзаква рапш амгӏва гьагьарагьи хӏврапшдза гӏайуа, йанакӏвызлакӏгьи Йалахӏ ауаса мгӏва хӏыкврызла, мгӏва хайыр, бзила, хайырла.